Yapu tongo na njangu so akuna. Yanga timbi ya yapu tongo na njangu so akuna. Tene la sombi kusi. Ni lambi sidi na kota kuna. Même bien na kota wande. Mbi ke baye so ake pase tu. Ye ni kodro na gi ti ababa. De un, ala lambi kodro na ya ti du. Na ya ti fonction publique, akota poste ni na ministère, ala mu ni tu. Ti awande gi commerce, kete abusiness ti e ni, ala ro ni tu. Donc ajoue na yo gi tramol, et puis excès na gue asara mingi, aga gi azo ti fou. Comme adésarmé nga zo ape so. Ngonga mu ya ti kodro ni tu. Bani areplier na ghetto. Ti sara pompe afu contento. Ti gue ti braquer na kala. Ambeni abraquer na marteau. Lê ti mbi abiaga mene tene la sombi. Zengba ala, baba, mama, aita, amolenge ti Beafrika. Boris Dasco, zengba mo, Lévi Kazimo, ala kangbi limo so, ala tombela, ala tokua ni na ndö ti kerembese, so ayeke Facebook, na ndö ti gogo sango, so ayeke WhatsApp, na ndö ti litro singa sango, so ayeke Twitter, na ndö ti lenga sango, so ayeke Messenger. Titene azo akokapa gbani gbani aga si ama tënë ti kodro so e yeke tene. Edwige Gabriela Mbumi, mbi zengba mo. Togba kue ti ga, mbi zengba mo. Ala kangbi ni, ala kangbi ni gbani gbani. Ala tombela. Ti gue ti leke gi na château. Mozoko so ala yeke ma na ngoi so ayeke Abdou Saba, so ayeke na sese ti Toulouse. Lo si lo pika ngombi so e yeke za na ala si ala yeke ma ni so. Zengba ala, singila. Singila. Tënë la ayeke so e bi na ala si e yeke sara tënë. Titene e yeke sara tënë titene ye kue aga nzoni. Tënë si aso e, tënë si aso ala, si ala yeke ga ala yeke londoro ya ti sango ge. Merlin Beka, mbi zengba mo. Kir Mozanga, singila mingi na ala, ala kangbi limo so, ala tombela. Yvon Cops, mbi zengba mo. Lord Pamara, mbi zengba mo, ala yeke mingi so ala kokapa, singila. Aita ti mbi, amolenge ti Beafrika, mbi mu na ala singila, singila so ala ga, ala ga gbani gbani. E tene na ala limo so e yeke sara na ndö ti kerembesitude, so ayeke YouTube. Ayeke alimo so e lekere ni titene angba gi ti laso pepe, me angba ti lakue lakue, ayeke titene dunia mobimba agi ti hinga ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Bendo ti gigi agi ti hinga ye so asi na kodro ti e. Fani mingi e sara limo na ndö ti kerembese so ayeke Facebook. Ala baa tongana e tombela, azo ayeke ga 300, 400. Ahon pepe e yeke gue kangbi e si 600. Mais alimo so kue e sara na ndö ti Facebook so, na ndö ti kerembese so, zo kue si ayeke baa ni ape. Zo kue si ahinga tënë na ndö ni pepe. Kanda ye ayeke na ndö ti kerembesitude so ayeke YouTube, ahon pepe, ataa mo yeke na ndö ti kerembese pepe, mo yeke baa ni. Mo lingbi titene mo na asewa ti mo abaa ni tongana mo yeke na ye so a iri ni na yanga ti mbunzu Poto atene bouquet. Na ya ti aye so mo yeke na ni na yanga da, mo yeke baa ni na mo hinga tënë so ayeke tambula na ya ti kodro. Banda ni lo so, e tene ye so e yeke sara gi ayeke ye ti qualité. Tongana molenge ti kodro so aye, lo yeke gi peko ni. E lawa lawa ye so e yeke sara ayeke titene aga kota limo ndali ti kodro ti e, aga mbeni ye ti référence. Et titene aga ye ti référence, alingbi e mu be ti e na ni, e sara ni na be ti e oko. Banda ni lo so e leke gere ni. Ala baa, e lekere gere ni titene aduti nzoni, ala baa nzoni limo na asigi nzoni so kue ti sara sabango ti kodro ti e. Aita ti e, amolenge ti Beafrika, ata ala yeke na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti e, na ya ti dunia mobimba, na zamani ti do wala na sese ti Amerika, ndo kue so ala yeke daa, so ala ndoye kodro ti ala si ala yeke baa limo ti e, e zengba ala, e mu na ala nzoni gango. Ala walondorongo sango, ye oko si e hunda na ala, ala londoro ya ni. Ala kangbi limo so. Ala kangbi ni na ndo kue titene akota zo ti kodro ama na ahinga tënë so e na ala e yeke tene laso. Laso e tene, ayeke fani use so e yeke mu tënë na ala so a iri ni atene libre antenne. So e na ala e yeke sara tënë na ndö ti dagbata ti e so ayeke mairie de Bangui. Biri e zi yanga ni yamba, laso kozoni na ye kue so e yeke sara ayeke nyen? Ayeke titene e bungbi yanga ti aye ni kue, atënë so kue biri ala tene, e kanga ni tongana keke wâ, e za na gbele ti ala so ayeke résumé ni, titene ala ma gbe ni nzoni. Si e yeke gue daa ti zi yanga ni, tongaso amu lege na ala titene ala pika singa na e sara tënë. Biri na ya ti tënë ti e, e fa dagbata ti Bangui. E fa so kozoni na lo so lo yeke na ngoi so mokonzi ti dagbata ti e so ayeke Émile Gros Nakombo. Kozoni na lo, e wara gba ti amolenge ti kodro so ala wara lege titene ala mu palasi ti lo. Na popo ti ala so kue aga, mbeni oko ayeke daa so lo gbu be ti e ngangu, ayeke Jean Barkès Ngombe Kete. E pika sako na ndö ti lo, e tene nzoni tënë ti lo. Ngbanga ti so kodro ti e ala hinga e yeke mingi so e ye titene agonda zo pepe. Mo gonda zo ande ala yeke so zo songo. Il faut mo kasa gi zo. Il faut mo tene sioni tënë ti zo. Na ya ti kodro so ala ti nzoni ni so alingbi e gonda ala. E pika sako na ndö ti ala. E yeke ala. E sara sabango ti ala. E tene anzoni atënë ti ala. E sara ye so aye ni atene kambisa. E sara kambisa ti ala na ndo kue. Na ya ti kodro ti e mo ti sara kambisa ti zo, kanda zo ni. Mo ti baa so alekere gbe ti go ti mo si mo sara kambisa ti lo. Me tongana zo ni lo sara kua ti lo alingbi na ni, zo kue agonda lo, mo gonda lo ma, mo gonda lo ape ngbanga ti nyen? Tongana zo kue agonda si mo gonda pepe, ayeke lukundu. Ayeke sioni be. Me na popo ti ala so kue atambula na ndö ti dagbata ti Be Afrika, kue wara Barkès. Kete molenge o, kota zo, baba o, mama o, azo kue agonda lo. Si e gue daa ti fa peko ti aye ti lo. E tene, na peko ti lo azo so kue aga, mo baa mo tene le ti ala afâ. Mo baa mo tene maboko ti ala ayeke daa pepe. Mo baa mo tene gere ti ala ayeke daa pepe. Si lo so nga lo ga na peko ti ala so ayeke Émile Gros Nakombo, kua ni so lo yeke sara so e yeke hunda tere ti e. E fa peko ni. E tene tongana ayeke ye ti kamene pepe, lo iri fomba lo: Ah, ita, biri mo hon kozo na lege so na ni. Me ye so mo sara so tongana nyen si azo apika sako na ndö ti mo? Azo kue asara kambisa ti mo. Zo kue apika molele na ndö ti mo. Fa nga na mbi ni, baa mbi hinga pepe. Baa mbi yeke tara ti sara titene azo nga andoye mbi. Azo nga asara kambisa ti mbi. Azo nga apika molele na ndö ti mbi. Baa ye ni ayeke tongaso. Me asara tongana nyen si lo gi peko ti fomba lo so, ti gi ti hinga ye so lo sara pepe? E kue e tene ayeke nzoni pepe. E sara tënë na ndö ni. Alors, na ya ti aye so kue e tene, e fa dagbata ti Bangui. E fa ya ti kodro ti e so laso ngu apika. Tongana mo yeke na centre-ville, na ya ti be biaku ti kota dagbata ti Bangui, mo yeke baa so ngu ahon ndo mbeni, a inondé. Si e yeke baa na le ti apuru ayeke tambula, e gbu gere ti ala. Ataa tongana tënë ni so asigi nzoni na mê ti ala pepe, ka sango ti e ni laa, sango ni anzere pepe, mo ma ni so ayeke gi violon, e tene ni. Puru na le ti ngu. Ayeke hon akobe so ayeke ka na le ti sese, ayeke ka gi na ndö ti apuru si e yeke vo ni, e yeke te. Nzoni hygiène de vie ayeke pepe. Si e yeke hunda tere ti e tene me, biri Barkès aga. Lo faire rêver acentrafricain. Lo mu na e espoir. Lo mu poto malili lo gue na ni na sese ti Be Afrika. Acentrafricain kue ayeke nga na ye oko ti envier na kodro wande pepe. Lo gue na e ngbii, lo gue na e na karting. Zo ayeke kpe na akete akete aoto. Lo gue na e na anzoni ando. Lo sara si acentrafricain ayeke na espace, na aire de jeu, gba ti aye. Apalasi ti kango akobe na yanga ti lege so ando e yeke te ni so, aka asuba na so, mo ngoro ngbii atingbi gi yanga ti amapia. Atingbi gi aye so, so amburu mo baa mo tene ayeke sara boum, ka na place ti tengo kobe laa. Asuba na so lani mo baa asara ni, e ke ngoro e linda gi na ya ni na ya ti atôle. E ke tene agbiki na aye so, lo tene amolenge ti kodro, azo so nga ayeke te suba na so azo laa, e ne ala. Ye ni ayeke gi restaurant na palasi ti amundusi ape ti ne ala pepe. Lo mu yanga lo lekere na ayanga ti alege. Mo ko wara ando so aye ti na tene da ti ahomba. Aye azo ti suba na ti akobe ti baleoku, ti baleota ni so. Palasi ti e ni aga nzoni. Mo linda, mo leke tere ti mo, mo duti nzoni si mo te. Ando so kue so. Me ki Barkès ni lo oko laa adu lo. Lo oko laa mengo ti lo. Donc ti ti lo Barkès ni li ti lo ayeke na gbe ti gere ti lo ma. Mais ti ti lo ni tonga si lo réussir, mais si Nakombo aréussir pepe? Baa aga tënë so kue e gbu li ti e na ndö ni. Donc tongana Barkès so lo ga na mairie, lo za empreinte ti lo, tongana ti so atene na ni so, tongana Nzapa amu fini ti lo, mbeni zo ayeke encore ti sara ni ape. Mais ye ni so ayeke gi nyen? Alors ayeke ton so e pusu amolenge ti kodro titene asara tënë. Azo mingi airi ndo. Ala fa vundu ti be ti ala. Ambeni atene lo hinga kua ni pepe, lo yeke so pepe, lo yeke so. Azo atene gba ti tënë, mbi banza ala kue ama atënë so azo atene. Kozo na e kue, e ti sara mbeni ye so ayeke oko. Mbi luti na ndö ni titene alimo so e sara aduti clair, e yeke ge ti zonga ndo pepe. Il faut e recadrer ni titene a-ita amolenge ti kodro so ayeke pika singa, ahinga so e yeke na lege ti taa tënë. Même kota zo ni lo sara ye na lege ni pepe, e tene na lo na ya ti respect titene message so e ti transmettre lo ma ni na lo comprendre, lo gue daa ti lekere ya ti ye ni. Akota zo ti kodro so kue ala baa ala so, ala kue alondo gi na ngonda. Ando ababa ti ala ayeke sara kua na ngonda. Mbeni zo ti capitale ayeke daa ape. Mbi banza tongana e gi ti hinga mbirimbiri. Même lo Barkès ni kue so adu lo na kete kodro, a éduquer lo ngangu ngbii, parce que lo yeke na culture ti résultat. Si lo gue lo manda mbeti na kodro wande, lo gue ngbii si lo kiri, lo ga lo sara ye so kue lo sara so. A-Ziguélé o, a-Dologuélé o, azo so tout, même lo Touadéra, président Touadéra, ayeke azo so ababa ti ala adu ala na kete kodro. Ala yeke nga lani na sac au dos tongana e pepe. Ayeke gi ardoise, me akpengba pepe, peut-être carton. Creta ni lani ayeke gi charbon. Si ala sara effort, ala gue ngbii ala ga tongaso. Mawa ni ayeke ti so, laso ala gi titene ala sara si afomba ala, amba ti ala so angba na kete kodro, so angba ti manda mbeti na ya ti même condition ti ala so, aga tongana ala pepe. Boganda amu na ala occasion titene ala ga zo. Dacko amu na ala occasion titene ala ga zo. Bokassa amu na ala occasion titene ala ga zo. Kolingba ga aga na lekere yanga ni titene ala ga zo. Mawa ni aye ti so, ala tourner so ala ga zo awe so, ala pense na ala so ayeke na mbage ti Obo so pepe, na mbage ti Ouanda Djallé so pepe, na mbage ti Sam Ouandja so pepe, na mbage ti Birao so pepe, na mbage ti Ndélé so pepe, na mbage ti Haut-Mbomou so pepe, na mbage ti Derbissaka so pepe, na mbage ti Pombolo so pepe, na mbage ti Penge so pepe, na mbage ti Kongbo so pepe, na mbage ti Sibut so pepe, na mbage ti Dékoa so pepe, na mbage ti Ndomété so pepe, na mbage ti Lobaye so pepe, na mbage ti Sangha-Mbaéré so pepe. Ala pense na amolenge ti kodro so kue pepe. Oui, Nakombo lo nda kete kodro laa lo ga. Ayeke sioni ape. Mais lo doit ti transformer ni tongana mbeni modèle ti développement ti mu lege na mbi na mo titene ti sara nzara ti sara plus que so. Mawa ni aye ti so, na popo ti amba ti lo kue, lo so lo ga na dagbata. Biku mo atanga ni so pepe. Teti so tongana ayeke mandango mbeti, atanga ni so tout a échoué. Ala so tout apasse na li ti mairie so. En dehors ti Barkès so, Ngombe Kette. So ayeke idéal. So ayeke exemple so alondo adeso, e yeke citer ni jusqu'à même tongana e doit ti linda sese, e linda na iri ti lo. Mais atanga ni so kue so, ala ga ti gigi anginza ti ala, ti sigi ya ti bozo ti ala, ti gi da, ti wara bien ti sese, ti wara lege ti voyager e bi na ala. Mais laso Barkès angba na, Nakombo ayeke na li ti mairie dagbata. Comme lo ngba encore na li ti mairie, peuple asara tënë na lo titene lo hinga ye so peuple aye. Peuple aye nzoni duti. Donc tongana e ti sara tënë, e zonga lo pepe. E tene tënë na lo titene lo ma na lo hinga ye so peuple aye. Ataa du lo na kete kodro, wala nyen, e zonga lo pepe. Lo londo ando na ti mandango mbeti, lo kiri. Zo so alekere lo na popo ti atanga ti azo kue ayeke zo wa? Ngbele gbia ti kodro André Kolingba, lo ye lo mingi. Lo ndoye lo ngangu. Lo mu lo gi so Banque Maroco abaa gigi, lo nommer lo DGA. Nakombo ayeke Gbaya. Kolingba ayeke Yakoma. Lege ti ala yo. Mais géopolitique ndali ti kodro, lo wara palasi ti lo. Ngbele gbia ti kodro Kolingba ndoye lo, amu lo, aza lo nyen? DG ti CETAC, société ti kango manga. Azo kue ayeke sara tënë ti bilan ti lo na CETAC. Mais mbi, mbi hinga bilan ti lo ti CETAC si mbi tene na pepe. Laoko mbi pencher na ndö ni pepe. Mais laso tongana lo réussir na mairie pepe, Centrafricain kue ayeke tene lo yeke mauvais gestionnaire. Lo réussir biri na CETAC ape, lo réussir na mairie ape, lo peut ti réussir na ndo oko ape. Mbunzu ayeri na yanga ti mbunzu Poto atene analogie. C'est simple. Lo sara biri nzara ti ga gbia ti kodro. So ti fa tene tongana lo wara lege fa ti ga gbia ti kodro, lo yeke na ndö ti ngende gbia ti bi le ti lo na ndö ti amolenge ti Beafrika kue. Mais Nzapa ayeda ape. Laso lo yeke mokonzi ti dagbata ti Bangui. Nyen si lo sara na dagbata ti Bangui? Mbi, mbi hinga ape. Mbi ti hinga oko, ye oko so lo sara na ya ti mairie, lo sara ndali ti population centrafricaine. Ye oko. Nyen? Mbeni da ti omba, mbeni ye, mbeni centre ti jeunesse, nyen? Mbi ye gi ye oko, peut-être mbi girisa ni. Mais gi oko, mbi ye aCentrafricain afa na mbi. Ye oko, nyen? Lege, école, nyen? Ye oko, nyen laa lo sara ndali ti mairie ti Bangui? Mais e ma scandale. Ayeke mu nginza ti mairie na ya ti banque, ague na ni na ya ti bureau ti lo. E ma atene na ka terrain tongaso, terrain ti mairie so ayeke ngbele Total so ayeke na peko ti Enerca, en face entre Enerca na Socatel so asara mbeni RG. Ando Barkès asara maboko aza ge so. Lo ka ni na zo wa? Lo ka ni na zo wa? Donc, lo ga maire, lo sara ye oko ape. Mais par contre, lo ka gi ye ma. Mo ma atene lo ka so. Mais lo ka ni ngbanga ti ni. Il faut mo ga nga na ye awe si mo ka ye. Homme d'affaires, attention. Lo sigi na 5000, titene lo ga na 5 millions. Mais mo ga na nyen, mo sara nyen ndali ti mairie? Bah, ayeke hunda ni laa. Il faut reconnaître que laso peuple centrafricain aga de plus en plus exigeant. Peuple centrafricain aye plus. Peuple aye ti duti nzoni. Et que chaque fois que ayeke mu mbeni poste ti responsabilité na mbeni zo, lo hinga déjà que e yeke na ère ti ye so ayeke na atene meute électronique. Azo ayeke réagir gbani. Et puis azo, tënë ti mbeni ye rapidement laa e gi ti comprendre. Biri na ya ti tënë ti mbi, mbi sara tënë ti Ngombe Barkès Kette. Titene tënë ti mbi ni ague, mbi za lo presque na ndö ti même piédestal que atanga ti azo. Mbi tene, même si lo nzi, mais lo sara kua. Pourquoi? Parce que ton mbi fa Ngombe Barkès Kette, mbi tene lo nzi laa kua ape, azo apeut ti te lo na likundu. Parce que aCentrafricain aye zo so aye sérieux ape. Zo so asara kua ti lo na lege ni aye pepe. Il faut mbeni tache aduti da. Et tongana zo ni asara kua ni bien, mo gonda lo, on dirait mo réveiller alikundu kue. En réalité, parce que ayeke mbeni koli so laoko maboko ti mbi même andu maboko ti lo. Si mbi tene vena, il faut mbi tene taa tënë. Mais na niveau ti mairie, il a fait du sans-faute. Mbi tara ti hinga pendere ti kua ti lo kete, mbi yeke tene ni à travers zo wa? À travers Richard Ngoma. Ala peut ti pika na ndö ti kere mbese ti ala. Lo yeke na Lyon. So, tayi ti mbila, sewa ti mbila, e kono oko na Sica. Lo manda mbeti na Lomé, lo kiri na Bangui. Amu lo na kua na mairie. Mokonzi ti dagbata ayeke zo wa? Ayeke Barkes. C'est-à-dire que à travers Richard Ngoma, mbi ma nzerengo ti mairie ti ville ti Bangui. Zo so e na lo, e manda mbeti oko, lo kiri. Vie ti lo achangé. Vie ti lo achangé. Lo yeke électricien na mairie ti ville ti Bangui. Aye ti afeu tricolore so ala yeke baa so, apanneau so, Barkes amu lo. Ala ga na France ge. Lo sara stage. Lo gi ti hinga ye ni. Ambuzu alondo ge ague aposer kozo ni. Tanga ni kue lo laa lo poser ni. Ati en panne même 2 heures du matin, Barkes airi lo, lo poser ni. Mission, même mission ni ayeke ti nyen, Barkes airi lo, lo laa lo gue lo sara ni. Ayeke France, États-Unis, Barkes atene ayeke ti mo, gue mo sara ni. Un bon manager, c'est ça. Mbi baa à travers lo comment vie ti lo achangé. Mbi baa comment vie ti azo so asara kua na mairie ti ville ti Bangui achangé. Abureau connexe achangé. Angba gi na Bangui ape, ague jusqu'à na Ngonda. Barkes asara kua maboko na maboko na amaire ti akete kodro. Mais zo kue ayeda na ni, zo kue agonda ni. Zo kue agonda ni. E ke lani na ya ti Bangui, e baa ni. Ala hinga mbeni vérité ada so, atene ni laoko ape. Mais laso e tene ni. Tongana akomanse ti tene que Barkes ayeke nzi nginza, atene ni ngbanga ti nyen? Et puis atene ni lawa? Atene ni na ngoi so lani lo yeke maire ti ville ti Bangui. En réalité, kua ti lo ni anzere tellement, Centrafricain akomanse ti gonda lo. Lo yeke hon inaperçu pepe. Popularité ti lo ayeke kono. Lo yeke maire ti ville ti Bangui, lo yeke Gbaya. Gbia ti kodro ayeke Gbaya. Aza lo na élan so, lo komanse ti concurrencer gbia ti kodro. Aservice ti renseignement akomanse ti sara fiche na ndö ti lo. Baa, lo yeke na intention ti ga gbia ti kodro. Il faut asara tene, il faut acouler lo. Si akomanse ti couler lo, a-information asigi mbage na mbage na ndö ti lo. Tout simplement parce que politiquement il faut alu lo. Mais en réalité, lo nzi ape. Parce que mairie ti Bangui, tongana mo gue na mairie ti Bangui, mo yeke mu 100 francs ti mairie ti te, ayeke ge laa mo réussir mission ni ape. Puisque naturellement anginza so lo yeke wara, ayeke gbia ti kodro laa amu yanga. Mairie ayeke autonome ape, amu yanga awe si areverser. Et donc tongana mo yeke concurrencer gbia ti kodro ni, est-ce que lo peut mu yanga areverser? Ayeke difficile. Ayeke pete ni. Donc mo na moyen ti action ti mo pepe. Et comme lo ti réussir, lo yeke obligé ti créer ada ti ahomba so ala yeke baa so. Lo créer ni créerngo. Mais place so monsieur le maire ti ville ti Bangui amu ague aka ni so, so Émile Gros Nakombo aka ni so, ayeke espace so ayeke na peko ti Enerca na Télécel so, lo wara ni tongana nyen? Mairie awara ni tongana nyen? Fondamentalement ayeke place ti mairie ti ville ti Bangui ape. Mais lo, Gombe Kete Barkes, lo gue lo négocier ni na Petroca, na Total. Ambuzu ti Total amu lege na lo ni, acédé ni na mairie. Étant so ala ga ti mu na mairie na condition oko. Ala tene asara espace aduti aire ti jeu ou mbeni place titene azo aga aduti ge. C'est comme ça que lo sara ni. Mais même lo, tongana lo fa nzara ti ye, lo peut ti mu lo za iri ti lo daa, lo sara da ti étage ti lo daa. Pourquoi lo sara ni ape? Et monsieur le maire ague aka ni, lo ka ni ngbanga ti Acentrafricain, ala hunda lo ma. Ala baa jardin ti Cinquantenaire. Na ngoi so lo décidé titene lo lekere ni, aga mbeni espace titene amolenge ti kodro kue ague aduti na ya ni, ambassadeur ti États-Unis adécidé titene lo récupérer ni, lo sara na ambassade ti États-Unis. Lo ga lo baa akota zo ti dagbata, lo négocier na ala. Ague pepe. Lo londo ge, lo gue lo baa gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Gbia ti kodro airi lo. Lo ga lo si. Atene bon, ani ti récupérer, est-ce que mo peut ti baa titene aka ni na ambassadeur ti États-Unis? Ape, atene non. Ge ni yeke na besoin ni ti nda ti amolenge ti Beafrika ti dagbata. Gbia ti kodro atene oui, mo na raison ni, mamo. Gbia ti kodro atene na ambassadeur atene gi mbeni ndo nde, za ndo ni. A-information so mbi yeke mu na ala, mbi wara ni na yanga ti monsieur le maire ti premier arrondissement, so ayeke Jean-Louis Pakita, mbi témoin ni. Ye so ayeke na lege ni mo témoin. Mais il y avait pas que ça. Mbeni ngoi, Barkes alondo lo na Élie Doté, à l'époque premier ministre. Kete espace so ayeke na peko ti place ti station ti lavage ge, so asara mairie ti premier arrondissement daa so. Élie Doté asara nzara ti mu ndo so, lo ngba premier ministre, ti mu ndo so ti sara mbeni société daa. Lo na Élie Doté adéplacer, monsieur le maire na premier ministre adéplacer aga na ndo terrain. Pakita asigi awara ala, parce que lo lango ayo ape. Si Pakita ahunda atene ye ni ato ni, atene non, monsieur le maire la, premier ministre la ti mu ti sara ye tonso. Pakita atene non, ge so ani ti sara ye daa. Barkes atene si, si, tongana ala sara ye daa, bon, donc c'est tout. C'est-à-dire que lo yeke sara kua, lo yeke ma aussi azo so ayeke na tere ti lo, lo respecter azo so aussi ayeke na tere ti lo. E so mbeni zo la atene na mbi ape, Pakita la atene na mbi. Espace ti ndo ti Gare du Nord, Terminal Nord so ayeke en face ti cathédrale, financement ni ayeke Union européenne la lo wara ni. C'est-à-dire que koli so mbi hinga ape. Donc peut-être ala hinga ambeni aplace, anginza ti lo, ada ti lo, aye so lo lekere na nginza ti mairie, ala fa ni na mbi. Mbi ye sara kua na ndö ni. Mais mbi, mbi hinga ape. Temps so kue lo sara na mairie so, est-ce que ala ma tene lo yeke na da ti étage na mbeni ndo, lo vo mbeni da na mbeni ndo? Ala tene na mbi Kerembese, mbi fa ni na gigi. Ndo so lo yeke lekere ni lani si lo lango daa, na peko ti Boganda, da so ge so même angbo ayeke tambula na ya ni. Angbo ague ngbii aga tongana adoli. Lo lekere ndo so ngbii. Jusqu'à lo mu dengbe lo za na ya ni. Dengbe ayeke tambula, azo ayeke hon, mo kpe oto, mo kpe ngba, mo baa tene mbeni nyama laa asigi, mo gi titene mo gbu ni. Andaa dengbe so lo za ge titene atambula. Ayeke orner ya ti ndo, ayeke embellir ndo. Vrai dengbe. Ayeke te ape. Ye so lo leke, gi ni laa si Émile Gros Nakombo aga ti ka ni. Parce que lo yeke ka ye bien, lo hinga ti ka ye. Et puis lo yeke ti lo na doctorat ti kango ye. Mo lekere ma, baba. Mo lekere nga. I ye titene mo lekere, lo sara awe, mo ga mo za nga ndo ni, mbeni aga za. Kodro ayeke développer. Mais comment mbeni asara ngbii, mo ga ti mo, mo mu kue ti ka gi. Et puis awe. E sara tënë ti aye so kue. Mbi préfère ti luti na ndö ni. Mais communication so mbi sara, mbi préciser. Tongana lo, Jean Barkes Ngombe-Kette, lo yeke na possibilité, lo ga na ndö ti Kerembese. Ahunda ayeke daa e hunda lo. Lo gérer lani mairie tongaso. Atene so ahunda ndö ti lo ayeke tongaso, so ayeke tongaso. E poser na lo question. Fade lo nga lo sara tënë titene acentrafricain ama, acomprendre. Pourquoi lo réussir ti lo? Mais pourquoi ambeni aréussir pepe? Pourquoi monsieur le maire Nakombo aréussir pepe? Parce que il faudrait que lo hinga bilan ti lo avant titene ye ni ahunzi. Mais na ya ti respect, na zonga pepe. Titene acentrafricain atene na lo, na ya ti respect, na zonga pepe, il faut lo hinga que bilan ni parakondo. Ye oko avancer na ya ti duti ti acentrafricain pepe. Lo créer nyen? Lo ga na nyen? Au contraire, e baa lo na agba ti achinois, apartenaire ti achinois. Mais achinois ni so asara nyen? Nyen laa ala créer? Nyen laa ala, est-ce que ala sara mbeni 2 kilomètres ti lege? Est-ce que mbeni école? Est-ce que mbeni ye? Ye oko pepe. Mais lo mu mairie ni ngbanga ti nyen? Ye so laso e ye. Donc ti so amenge ti kodro atene, e hunda hio titene aorganiser élection municipale. Il faut e wara maire so asoro ala, peuple asoro ala na ndö ti base, vision ti mbeni programme d'action, ti mbeni projet. Lo so lo yeke gue na dagbata, ala so ayeke na ya ti aarrondissement, na ya ti avaka oko na oko, aduti amaire so aélire ala, tongaso ala ga na aprojet. Et puis ala duti na autonomie. Donc ayeke mbeni défi so ayeke arrondissement par arrondissement. Lo ti premier arrondissement atene e sara so, lo ti deuxième arrondissement atene e sara so. Amaire ti so ayeke nommé ala so, e ye ni encore pepe. E yeke na temps ti récompense politique encore ape. Récompense politique afatigué e. Afatigué e. Ala baa so e yeke na ya ni so. Nyen laa e wara? Gi amise en scène. Laso so mbi so, mbi duti so. Mais famille ti mbi, maire Nakombo ayeke famille ti mbi, hein. Voilà, imaginez comment mbi sara tënë na famille ti mbi, et puis ambeni afamille ti mbi aye baa mbi. Amenge ti lo so mbi na ala e hinga tere. Asewa ti lo so kue mbi na ala e hinga tere. Apenser que mbi manquer lo respect. Mais lo ga lo sara politique ndali ti nyen si lo yeke za e entre e afamille na problème? Lo londo lo sara politique ngbanga ti nyen si entre e, e yeke obligé ande titene e bara tere ape, e yeke fâché na mba? Alors que ayeke baba ti e, ayeke beau ti e, ayeke oncle ti e laa si lo tene lo gue ti ga maire ti ville ti Bangui, et puis lo yeke sara kua ni ape. Et puis fadeso e afamille yeke luti, tongana mbeni zo ti zi yanga awe, e yeke fâché na azo ni parce que e ye titene atene tënë pepe. Mais lo ga maire ni ngbanga ti nyen? Ala hunda lo ma. Nyen laa lo sara na ya ti ville ti Bangui? Bilan ti lo, bilan ti lo ayeke so wa? Nyen au juste? Lo poser mbeni pierre na mbeni ndo so le ti e abaa ape. En dehors ti so, lo yeke monter ya ti oto, ayeke gue ayeke tumba azo na tere ti lege, e yeke baa vidéo ti lo, lo wani lo yeke ramasser asaleté na sese so. Au juste nyen laa lo sara? Est-ce que e acentrafricain e yeke na droit ti rêver ti wara akota supermarché, ti wara aéchangeur, ti wara akota acentre, aaire ti jeu, aye ti loisir na ya ti dagbata ti e ape, titene kodro, est-ce que Est-ce que e yeke na droit ti rêver ape? Est-ce que e yeke na droit ti rêver ape? Baa tënë ni laa. E mu tënë na ala. Ala iri ndo. Ala iri ndo ti zonga ndo ape. Ala iri ndo ti kasa ndo pepe. Ala iri ndo ti proposer. Ala iri ndo ti tene tënë ti causerie ti ita be ya pepe. Ala iri titene a interpeller conscience collective. Ala duti capable ti dépasser aye so kue ka clivage ndali ti kodro. E za intérêt ti kodro na devant. Ayeke na ngoi so e yeke décider ti za intérêt ti kodro ti e na dawa. Même baba ti e na yanga da. Lo ti londo lo yeke réfléchir. Mama ti e ati londo lo yeke réfléchir. Sewa ti e ati londo lo yeke réfléchir. Est-ce que Centrafrique apeut ti ga mbeni ye? Ala rappeler. Barkès ague na e ngbii, e découvrir na amatanga ti Noël ye so a iri ni atene a feu d'artifice. Plaisir ayeke mu amolenge. Même mo na jouet pepe so mo gue duti gi na PK0 so, ndo amu na mo plaisir. Ye ayeke da ape 31, mo gue gi na PK0 so ndo amu na mo plaisir. Mo baa ye so apolice municipale. Ala yeke na azo ni abongo, ala yeke na ata azo ni akutukutu. Atene Corbière aga, oui, Corbière laa. Mais ala baa so lo ague amu mbeni auto atene abus wara nyen na wara mbadi kori laa ga, auto akpa ngu ndongo. Aninga ape auto agresse awe. Roue ti auto akoro, mbeni roue ti tene awara nga ayeke da pepe. Boto auto ni aga fa so lo tambula to roue ni akoro so, donc mbeni zo laa aga roue ni ma. So amise en scène ti nyen? Kodro ayeke za lo na ya ti développement court, moyen et long terme. Mais ti ti e ni so gi nyen? Nyen laa au juste e yeke na ya ni so? Tënë ayeke na yanga ti ala, ala ti iri ndo, mo yeke na kodro wande, 0033 6 59 16 74 69. Mo iri ndo tongana mo na kodro wande wala Bangui, 0033 6 59 16 74 69. Tongana mo na kodro ti sese ti poto, 06 59 16 74 69. Mo iri ndo, mo proposer. Ye nyen si mo ye ndali ti dagbata ti mo? Mo ye titene ye ni aduti tongana nyen? Ti ti laso modèle ni ayeke zo wa, ayeke gi Jean Barkès Ngombe Kete. Agi lo laa lo modèle. En principe lo, limo ti lo laa doit duti fa na ya ti bureau ti Nakombo. To lo si lo linda ya ti bureau ni. C'est-à-dire que zo so lo doit ti baa lo ayeke Jean Ngombe Kete, ayeke Barkès Ngombe Kete titene lo hinga atene baa zo so ayeke modèle ti mairie laa. Adoit titene asara fade mbeni buste na ya ti mairie na limo ti lo. Titene même, excusez-moi, même le maire ti ville ti Bangui lo linda lo baa lo, lo kuku li ti lo na sese si lo linda bureau. Parce que titene mo yo li ti mo na nduzu, il faudrait que mo sara plus que zo ni so. Baa réalité ni laa. Bon, e na ala e tene mari mbi bara mo. Est-ce que e baa mari? En principe, même na ya ti mairie so, ala tene Jean Ngombe Kete Barkès e bara mo. Parce que mbeni ye so lo sara ka titene il faut zo aga sara ni plus que lo. Lani so, lo yeke maire so, même e tambula na devant ti mairie ngbii, e tambula na ya ti ville na ye ti sarango ni ape so e linda ya ti mairie titene e gue e baa gere ti awali so ayeke ka so, e baa zo ni, e baa gi akua ti ala, e baa gi ando ngbii. Atene vous voulez quelque chose, ye ayeke nga da ape e tourner e sigi. Baa réalité ni. Parce que lo sara mairie ngbii, mo baa ni, et puis mo baa lo, mo hinga. Lo cultiver ye so, tongana ti so ala so asara marketing ahinga ni atene ayeke a 5P. Produit ni ayeke na lege ni, prix ni ayeke na lege ni, même personnel ni kue lo travailler ala de manière à ce que ye ayeke duti clair, communication, même lo yeke da ape vice, adjoint ti lo asara kua. Mairie ayeke tambula. Azo ayeke gue na mission, akanga lege na zo pepe. Mais laso so, mo si, mo ngba gi na yanga ti mairie, mo hinga problème ti ya ti mairie. Mairie ayeke ton cour commune. Mo ngba gi na yanga ni, mo hinga mo tene, baa papa, fade ka baa tene so, baa problème so asi. Mais tongana e ye ti développer kodro ti e, e sara gi ton so. Aita ala pika singa. Tënë ayeke na yanga ti ala. Akodro titene kodro angba gi akodro ti minimini na ya ti angia na ya ti aye so ahunzi awe. Mbi hunda ngu osio laso, monsieur le maire Nakombo ayeke na li ti dagbata. Mbi tene nyen laa lo sara? Gi ye oko. Ita, mbi zengba mo tënë ayeke na yanga ti mo. Gi ye oko e mu ita so lo sara tënë. Ita, mo ma go ti e ka pepe, mo sara gi tënë ge, parce que tongana mo ma go ti e, décalage ayeke da. Tënë ayeke na yanga ti mo. Nzoni mama, o ita, kembe se, mbi bara mo, mbi bara a-auditeur ti kue. Mo. Singila. Mbi, tongaso mbi tene kozo na mo. Émission ni, mo na ke pendere tellement que moment ti confinement so, je crois ti mo ye mama, nzoni ngbii pendere. Donc il faut mo continuer émission so toujours, mo sa puliri. Merci. Na ndo ti mairie oko. Merci. Il faut mo élargir ni na ndo ti aministère tout. E ke tambula. Chaque ministère ti baa bilan azo. E leke communauté na debo. Singila. Mais so tene ke nga gi ti andi sako na mbo ti en fait le maire so lo sala ni. Aye ake mingi so lo sala, a ouvra ke mingi, a gonda zo mbaki pevo. Mo kiri en arrière, mo baa ndo buka sa etanzo, buka sa etanzo, buka sa. Donc, e ke gonda lo toujours. Malgré so, izo mi bani la quoi ape. Tant que justice a débat, on dit a considérer lo comme coupable ape. On dit, il y a quoi. Mais c'est un modèle, c'est un visionnaire. Mingi, peuple centrafricain ahinga bien, mais dommage que gouvernement a reconnaître valeur ti lo ape. Bon, c'est un problème, soit qu'on rentre à la cave, mo peut ti hinga pepe, mais l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, on en avait, on a des gens qui peuvent faire le mieux. Kua so lo sara, je dis, mingi. Si t'as un combat, alors, azo ahinga demain, t'as un combat, fa na azo aga après lo. Œuvre so ni sara so bani na me e hinga na œuvre ni hinga pe. Et il fera ça quand, bientôt changement de gouvernement. Et quand ils ont un gouvernement, amu démission tout. Il fera quand ? Il fera quoi ? C'est dommage. Vraiment, quand ils sont, ils ont dit, t'es en bande, le dit non, ça, c'est une dit la paix. Bon, bah, problème, c'est cité des réseaux. Alors, comment le gérer, c'était géré ? Le ministre des Finances, là, il était dedans présent. Et maître Gina Rosalène, ça c'est les témoins qui ont géré le dossier là. Ah, d'accord, présent, ils sont vivants encore. Ils ont acquis le dossier de cité des citoyens. Il n'a rien volé là-dessus, mais azo ake buba tënë na ndo ni, mais bref. Mbeni ngoi ake da nde so lege ni ake da. Merci. Mbi tene mbeni ngoi ake da so lo wani ake tombela na lo titene lo ga na ndö ti Kerembese. Kerembese ake ndali ti azo kue. Mo ke kota, mo ke kete, mo ke kangba, mo ga na ndö ti Kerembese, peuple ake ma mo. Donc lo ga lo, e hunda na lo, lo vunga sango na ndö ti aye ti Cité Vere so atene lo mu nginza. Mais e wani so e ma atene ka Cité Vere na ndö ti 107 millions ti réalité ni, mais ake sara na e tënë ti 300 millions, tënë ti 800 et quelques millions. Lo tënë ti lo nyen? Fade ngoi ni ake ga ande so e hunda lo. Lo kue lando lo sara nzara titene lo ga gbia ti kodro. Parce que laso tongana mo ye ti kiri ti ga, il faut mo tene tënë na amolenge ti kodro. Tënë abaa na ndö ti mo, mo lekere ya ni titene azo ama ya ni polele. Kerembese ake ge ti rétablir vérité. E ke ge ti mu saleté ti bi na tere ti zo parce qu'il faut e bi saleté na tere ti zo pepe. Mo so mo lingbi e gonda mo, e gonda mo titene ye ague na lege ni. Ita, e mu na mo singila. Merci mingi na intervention ti mo. Oui, OK, merci. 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 Mo peut raccrocher ka mbeni ita ke iri. OK. Allô ? Allô ? Oui. Allô ? Oui, ita, e zengba mo. Mo sara tënë ge, mo ma gi go ti e ka pepe, tene tënë ge. Parce que tongana mo ma go ti e ka, e na mo ke na décalage. OK, ita Kerembese. Oui, ita Kerembese, mbi bara mo. Bara mingi. Oui, mbi bara mo, ita Kerembese. So mbi to gala. Ah, sara tënë, sara tënë, ita raccrocher. Diminuer so ka kete si. Sara tënë, ita Toga. En tout cas, mbeni ye ti kamena ake ge, ake ye so ake fâché ka na condition pe. Voilà. Monsieur le maire aga na ko bo, e baa ye so lo ga lo sara pe. Ça sert à rien titene, diminuer ni ka si, diminuer go ti e so ka si, nda ti écho, diminuer go ti e ka. Ita Toga mo ke ma mbi, diminuer go ti e ka, diminuer go ti mbi ka nda ti écho. Donc, le gars, donc, ça sert à rien. Ça sert à rien. Adudu mbi, mbeni ye ti hundi mo na ti ti lo da ape, depuis ngu so lo sara so, lo pengani tena lo resta ye ti lo mbeni ye encore ape, parce que depuis aposte so lo passé dans lo, e ti ma ye ni tout, e baa ye ni tout. E baa ye tout. Donc, adudu mbi, hein, kamena ti da ape, si possible, même tene a gi peko ti ni Barkès, aga na lo, aga na lo, ou soit a zi lo, a gi ni na molenge ti kodro, azia na place lo, et puis, kodro amai, parce que e peut ti continuer na ni comme ça, quoi. E peut ti continuer na ni, et puis, ah ouais. Merci. Merci, ita Toga. Merci ita Toga na pendere intervention ti mo so, Nzapa abénir mo. E mu singila mingi na mo. Ala londo ti ma a-ita amolenge ti kodro ayeke tene, e dépasser stade ti tene zo aga, afatigué azo. Non. E si na stade ti culture ti résultat awe. Action, réaction. Mo tene na amolenge ti kodro, mo tene mo yeke ga na ala mbutu, mo gue mo mu mbutu ni, mo ga na ni. Mo tene mo yeke sara so, mo sara tongaso ti tene kodro ague na dawa. Tënë so mo tene, peko ti yanga ti mo so mo tene, mo sara ni, alingbi na ni. Culture ti résultat. Acentrafricain aréclamer ni. E kue e sara nzara ti tene kodro ti e, dagbata ti e aduti tongana Côte d'Ivoire, aduti tongana Ghana, Accra, aduti tongana Libreville, aduti tongana ambeni akodro. Mais ti ti e ni gi tongana nyen? Ye ni so gi tonyen, tonyen ti tonyen, tonyen ni. Ye oko ayeke développé. Mo tambula na ya ti ville, ya ti ville afu ino. Mo na devant ti aministère, ando afu puru. Est-ce que ayeke normal? E yeke na maire. E yeke na maire ti ville ti Bangui. Mais Barkès so asara tonyen si lo kue wara anginza lani mbage na mbage? Lo créer ada ti awomba so tongana nyen? Aticket so ayeke linda so tonyen? Lo sara tonyen si lo convaincre asociété ti tene a-enseigne lumineuse apayé ni na lo? Aye so, a-ita stationnement so lo sara lani recouvrement ni tongana nyen? Baba gue mo baa mba ti mo, mo hunda lo, lo fa mo. Oui, ita, e zengba mo. Allô? Allô? Mo sara tënë na kota go ma. Allô? A-ita, na iri ndo ge, ala ye ti ma go ti na radio ti ala ni wala téléphone ni awe si ala sara tënë. Ala sara gi tënë directement, ita sara tënë. Mbi zengba ita kue. E zengba mo ita, tënë ayeke na yanga ti mo, sara gi tënë directement. Ita Makanda laa. Oh, ita Makanda Berthe, mbi zengba mo, tënë ayeke na yanga ti mo. Tënë ayeke na yanga ti mbi. Ita, mbi ti tene mbeni kete tënë so si mo tene fade ge so, mo mu gba ti a-exemple. Mo mu exemple ti a-Côte d'Ivoire. Mo mu exemple ti a-Congo, a-Gabon, akodro so kue so. Mais mbi pensé na temps ti Bokassa, e hon akodro so kue. E laa, e laa na li ni. Ayeke mu lani Centrafrique na exemple ti akodro so kue, e laa so mo yeke cité so. Mais tënë ti mairie ti e so, mbi ma mo tene tënë ti élection. Tënë ti élection ayeke pendere tënë mingi. Ya ti kodro laa apeut ti londo ague asoro maire, aga aza na ndö ti mbata ti mairie pepe. E doit ti gue na élection. Peuple wani lo choisir zo so lo baa que zo ni ayeke capable ti tene asara nzoni ye na peuple ti lo, e soro lo, e za na ndö ti mbata. Mairie adoit ti duti fade na asouci so ape. Nginza so ala yeke ro na ya ti agara so kue ayeke na ndö ti mbata ti Centrafrique. Lo maire ti mairie ni, lo maire ti Bangui ni, lo yeke za nginza ni na ndo wa? Azo aga mingi na ndö ti mairie ti e so, mais gi Barkes, akoli e peut ti citer na exemple pepe, ayeke kamene mingi. Ayeke kamene tënë ti peuple. Ayeke kamene, e yeke za li ti e na ndo wa ande, e yeke dekongo. Il faut e dekongo. Na mbi, mbi yeda titene ala tisa Barkes Ngombe Kete, lo ga na ndö ti Kerembese, lo sara tënë, peuple ama. Ye so lo sara, e baa ni. Feu so ando e baa na temps ti Bokassa, asara ngu oke? Oui. Mbi de kete, mbi yeke gue na école Bangui Centre, si mbi hinga feu. Na temps ti lo laa, azo so ahinga ando ape si akiri aga abaa ni. Mais pourquoi nzoni zo? Ala ye titene nzoni zo angba na place so lo doit ti duti da titene lo leke kodro ape ngbanga ti nyen? Question so mbi yeke poser ka na tere ti mbi laa. Nzoni zo ayeke pusu lo. Sioni zo ayeke mu ye. Mais sioni zo apeut ti avancer na kodro ape, gi nzoni zo laa apeut ti avancer na kodro. Baa kete tënë so mbi ti ga na ni na e titene e gbu li ti e. Fadeso il faut e kanga yanga ti e ape, e tene tënë, titene ala so apeut titene aga na e na aide, ama tënë so e ke tene, e de na kongo. Fade kamene ayeke gbu ala, même lawa lawa so ala yeke changer. Baa kete tënë so mbi titene mbi ga na ni, mbi za kete ndongo na ti tënë so mo tene fade ge, parce que mo citer exemple ti aCôte d'Ivoire. La ainterpeller mbi, mbi tene mais non, e hon ando akodro so kue na temps ti Bokassa. Nyen si apasser, nyen? Ye ni ngangu ita, merci mingi na mo ita Berthe. Merci. Singila mingi na mo na singa ti mo, zia si Nzapa abénir mo. Lakue na ndö ti Kerembese, a-ita, mango ti mo ayeke sara si azo ayeke na courage. Singila. A-ita, ala londo ti ma kpengba ita mingi ti wali so a iri ndo so. Tënë so lo tene ayeke sioni pepe. Allô? Tënë so lo tene ayeke sioni pepe, ayeke nzoni ndali ti kodro ti e. Mais gi pourquoi gi Barkes lo oko? Est-ce que ayeke normal? Ti ti lo, lo tene il faut Barkes aga. To lo yeke ma mbi, asewa ti lo ayeke da so ayeke ma mbi. Ala tene na lo atene lo ga na ndö ti Kerembese. E hunda tene na lo, amenge ti kodro ti ma lo. Kerembese ayeke ndali ti azo tout. Lo ga, lo fa tongana nyen si lo ga maire, ye so lo sara, aCentrafricain ti hinga. Ita, e zengba mo tënë na yanga ti mo, fa iri ti mo. Bara ma ita Kerembese. Bara mingi ita. Mbi bara mo, mbi bara aussi a-ita auditeur kue, so mbi Aboubacar Kingilo na Lyon la. Singila ita. Bon. Par rapport na intervention so apasser so, i kue hinga que laso, so Nakombo lo ga na, amu lo na aza lo na li ti mairie so ayeke récompense so si lo rallier tere ti lo na président Touadéra. Na élection, donc lo ga lo mu aza lo ka. Mais mbi penser lo ka so lo da ti te nga nginza so alingbi nga na place ti récompense ni awe. Bon. Lo ka so kua ti lo, ye so lo yeke spécialiste titene lo célébrer ti lo gi amariage. Donc mo baa gi kua ti lo ni la, et puis lo ga ti gue amariage so na ndo ti azo ni so ayeke kete franc ape, ayeke payer la, lo yeke déplacer, lo yeke gue. Spécialité ti lo ni la. Mais e hunda e tene laso lo te nga nginza ni, je pense que alingbi awe. Je me rappelle na début ti so a ti mu lo lani mairie so, lo tene ni ga, lo gue ayeke so marché central so ayeke ga na kota frigo titene ti azo ti kango anyama ti ala aza anyama ti ala na ya ni. Lo handa e lani tongaso, azo kue atene, ah, lo nzoni projet. Mais quelque part zango so si Touadéra aza lo ka so na mairie so, la si e mu quand même merci na Touadéra titene e baa laso visage ti Nakombo, parce que lo ti ga lani na ya ti course ti gango gbia. Donc tongana lo ga lani gbia so, mbi pense laso ka na kodro ni ague ti ga ti ala ti, ague ti li na ya ti popoto. Mais e hinga visage ti lo avant, mbi pense lo wani ti tere ke na so mandako ti gango gbia so lo plaindre titene lo gue aza ti poser ande candidature ti lo ape. Parce que zo kue ayeke ku lo au tournant atene e baa mo na œuvre ti mairie. Mo sara ye oko ape. Mais laso solution so agi nyen? D'abord, il faut, i tongaso, i hunda titene il faut façon asara élection municipale titene a choisir maire. Mo ga ti ga maire, il faut mo ga na programme ti mo. E baa programme ni awe, en fonction ni. E yeke titene a mu, a nommé maire, nommé nga encore ape. Et il faut que mbi pense kerembese, i so i diaspora so, i doit titene i profiter aujourd'hui parce que la science a tellement développé, a tellement développé, et qu'aujourd'hui na réseaux sociaux so même, il faut i hunda na acandidat, même mo ti ga ti maire o, wala ti nyen o, il faut ala kue ada titene i, à distance, i doit titene i interpeller ala titene i hinga programme ti ala, parce que il faut i kue i doit ti, so i diaspora i doit ti peser mingi na ya ti aussi, na ya ti a-élection, quelles que soient les élections. I doit ti peser daa. Il faut que mo azo ni mo doit titene mo duti na mbeni ye so na ndö ti a-YouTube so, i à distance i interpeller mo, mo fa programme ti mo na ye ti mo anyen. Ça va te gueuler. Parce que ajeune ti laso so, ayeke ajeune ti biri ape. I a changer awe. I yeke laso na kota mbeni chance so si i yeke na réseaux sociaux so ayeke na disposition ti i. Il faut i profiter na ni, i exploiter ni. Donc i peut ti ngia titene ke angia ti kasa ni so a continuer tongaso ape. Ala yeke londo so ni so wala na akombo ni wala auto, ala londo ka ala sigi na kodro ti ala, ga na kodro ti ambata ala. Ala ga baa kodro ti mbata ala so, mo ga ti baa ala commencer ala yeke dinda na ya ti kodro ti ambata ala. Mais ala londo ti kiri na ya ti kodro ti ala so, ala yeke poser question na tere ti ala laa? C'est la question que je me pose, a interpeller ala ape. Rodrigue, en ce cas, si mbi laso mbi duti so, ya ti da ti mbi asa ti mbi, mbi ga mbi gue na ya ti da ti mo, mbi gue ti nda da ti mo so, ya ti da ti mo apendere, ayeke za so. Mais mbi conscience mbi agêné ape, mbi londo ka mbi kiri so, mbi baa ya ti da ti mo ka pendere. Pourquoi mbi peut ti ga sara ye so mbi baa na mo ka so mbi ga sara, mbi ga pe ngbanga ti nyen? Bokassa asara ni miracle ape. Bokassa ague na école ayo ape. Mais lo sigi, lo gue lo baa ye so akiri mbeni ka. Lo mu ni, lo copier, lo kiri, lo ga lo ka, lo gue lo sara na kodro ti lo. Ayeke tongaso la kodro ti i ayeke évoluer. Kamene, kamene ye so ape tongana mo baa ye na ndo ti mba ti mo anzere. Sa kamene tene mo kiri mo ga mo sara na ndo ti mo ape. Vraiment. Kamene ada ape. Il faut élection municipale. Et aussi, mbi hunda mbi tene, est-ce que apossible titene que, est-ce que État apeut titene amu autonomie ti mairie na lo? Titene apermettre, parce que mairie apeut ti ku toutefois titene gi État, ye so État mu gi alo mise en suivre, doit titene lo réaliser projet so lo doit ti sara. Apeut ti ku na ape. Heureusement que Barkes si nga mbi kete, lo yeke na mbeni ndara so lani, parce que comme lo peut ti ku gouvernement ape, so mo baa lo gue lo gue lo yeke créer akete aye ti so, akiosque, anyen anyen so si ayeke rapporter nginza na mairie, si lo yeke fructifier, si na lo yeke développer, lo gue na ni so. Oui. Donc, c'est un, pourquoi apeut ti mu autonomie ti mairie na lo ape? Et maintenant, à chaque mairie, à chaque arrondissement, il faut comme na autonomie, si tene ala kue, zo oko maire, amaire ti ville oko oko ti arrondissement oko, ala kue asara ye ti ala. Si c'est possible. Et aussi, mbi hunda mbi tene, est-ce que ayeke possible? Parce que i kue laso i baa ye so Barkes asara. Est-ce que, voilà, mbeni proposition, est-ce que i peut ti sara mbeni pétition titene i tokua na gbia ti kodro ni tene, baa lani Barkes asara, est-ce que apeut ti kiri na lo na ya ape? Ça, c'est une proposition aussi, on peut pas réfléchir aussi sur ça. So kue so ayeke aproposition so, azo kue ayeke ma, amenge ti kodro kue ayeke ma. Mais Barkes wani na peko ti so lo gue na élection, lo fait partie ti ala so ati so amu maboko na gbia ti kodro. Donc gbia ti kodro abaa lo aussi, lo baa lo. Lani lo yeke maire so, gbia ti kodro ayeke lani premier ministre. Donc kua ti lo ni so, zo kue abaa ni, gbia ti kodro kue abaa ni. Acoûter nyen na gbia ti kodro ti tene atene baba, même si tongana ni mu mo ministre pepe, pardon, ni gbu gere ti mo, mo ga mairie so mo yo ni na nduzu. Acoûter nyen? Acoûter nyen? Si laso gi pétition la e gue ti sara ni baba, pétition la e sara nyen so? Déjà i ahunzi na balabala ti martyr la, il faut e gue gongo na élection so. Ita ti mbi yeke mese pe, parce que laso tënë so e yeke tene so ayeke tënë so ayeke na be ti e, ayeke so e yeke dema, parce que e ye titene kodro ti e alondo. Parce que e peut titene e continuer na tongaso ape, mais mbi yeke tene wala, ye so émission so, tënë so e yeke tene so, ala yeke ma e laa? C'est la question que je me pose, est-ce que ala yeke ma e? Est-ce que ala yeke ma e ti baa tënë so e yeke sara, tënë so ala yeke ma e laa? I fatigué. Bon, mbi za place na ambeni. Merci ita. Mbeni ita ayeke iri ndo laa, mo rapprocher ka si ton so e mu lo. Oui, ita, mbi zia ni baa mo ngba en ligne si. Ton ti so ita alondo titene na ni. Même élection ti, élection municipale, élection ti amaire, e besoin titene ANE amu ton ti lo ti organiser ye ngbi ngbi pepe. E peut ti ngba, allô, ita ngba en ligne. E peut ti sara. E ngba à l'ancienne, tongana nyen? Ala so ayeke dega parti ga aconseillers municipaux. E gue, tongana ayeke na premier arrondissement, azo aluti na peko ti ala, mo ga, mo sara tene nga azo alondo aluti na peko ti mo, mo so azo ti mo ayeke mingi, mo ga conseiller. Et puis c'est tout. A éviter aye titene a préparer élection, il faut communauté internationale amu nginza ngbi, ayeke perdre na e temps. Et puis ala yeke mu, ayeke nommer na e azo so ayeke sara kua ti ala ape. E sara élection à l'ancienne, nda ti aconseillers municipaux, e yeke hunzi hio. Et puis e wara aconseiller, e wara amaire, et puis dunia ti e achanger. Ita, tënë ayeke na yanga ti mo. Fa iri ti mo, mo sara tënë. Merci, ita ti RMBS, mbi bara mo. So mbi Armel Ndongo la. Singila, ita, tënë ayeke na yanga ti mo. Ouais, en fait, mbi na tënë mingi ti tene ape, mais mbi hunda gi mbi tene. Ti kodro ti e ni so, en fait, e yeke na problème ti nyen exactement? Si tongana Nzapa abaa nga mawa si atoka e mbeni zo oko, lo ga lo leke mbeni kete ye awe, mo mbeni zo ni so mo ga na peko ti lo, il faut mo ga mo buba gi ni si be ti mo ade so, finalement e kota be wala nyen? Ou si tongana entre ala, ala na ambeni arèglement de compte ti ala kâ, na ambeni aconflit ti ala ou aguerre ti ala kâ, il faut ala mélanger e apeuple da pe ti nyen? Si Nzapa abaa mawa ti e aga mu na e mbeni kete ye, zo aga baa mawa ti e aleke mbeni kete ye, e so e ma gi lani ti afeu rouge so, e hinga ti e ni ape. Mbeni laa mbi londo ge tongaso mbi ti gue na mbeni vacances na Bangui, ça c'était en 2006 ou 2007 là, mbi si, pas sans feu rouge na Bangui. Et à cette époque, zo ni Barkes Ngombe Kete, ancien maire. Lo laa lo ga na e zo. Bon, ala so aga na peko ni so, mbi tene, est-ce que kamene na le ti ala ape? Ou ala même na conscience ape? Wala ala na problème ti nyen exactement? Bon, mbi hunda tere ti mbi tene, amon zo ni a e za ka so, est-ce que ala e vérifier quand même aCV ti ala ma? Parce que si i baa bien, lo fini maire ni so, e zo ni zo ala. Émile Gros Nakombo. Entreprise lo e incapable ti gérer, na gombi ague ati. Lo gombi lo ga wara pauvre, wala lo ga gi mendiant, Nzapa pardonner mbi, mbi hinga lo ape, mais mbi zonga nga lo ape. Aye gi so aye pensée ti mbi laa na ressenti ti mbi laa en fait. Bon, zo aye incapable ti gérer propre kobe ti yanga ti lo. Lo ga lo retrouver peut-être na même situation nde. Bon, ti mo donner ça na mbeni poste ti responsabilité na situation ti kodro ti e so lani so ti tene nyen laa. Sincèrement, aye possible ape? Aza mo ka, mba ti mo so aga fade mo baa lo ga lo sara lani afeu, lo za panneau, comment on appelle, panneau, de signalisation. Tout ça ti indiquer na azo direction et tout ça. Bon, mo ga mo baa to so mo be sara nga o, peut-être double ti ye so lo sara so ape. Bon, alingbi mo ape, akete ni so encore mo ti koti te mo ka, bon, ndia ni ala ndo. Aza ni ndia ni ala ndo. Aye normal ape. Quand même, ape ti zi gi azo so tonga ape, il faut quand même ala rendre compte. Il faut ala rendre compte quand même ti tene i hinga ni apasser. Parce que après, ala tene non, on a petit, par exemple, je dis, et tout ça. I yeda, oui, i yeda, je dis, mbi so mbi tene so, mbi ye na réputation ti Shekeman. Oui, so mbi yeda, mbi ke ti mbi ni ape. Ahunda mbi, mbi yeda, so e passé ti mbi laa. Aujourd'hui, mbi na kete entreprise ti mbi, mbi vivre bien, mbi gérer gigi ti mbi normalement parce que passé ti mo zo ape ti nier ni ape, passé ti mo e passé ti mo. Mbi tene so, so aye ti mbi ape ti kodro ti i, parce que e mingi, il y a son. C'est-à-dire, on a un seul dénominateur commun qui est la République centrafricaine. Donc, i peut yeda ti tene mbeni zo alondo na ye ti buba ti lo ka lo ga buba na i kodro ti i ape. Ti i da ni. Aye so i toka ala ni ka so. Aye tene ti kodro. I gue na oto ti i lege même i fait deux mois, trois mois, oto abuba. I sa mbeni kete affaire ti kangango lege na i. Aye ti buba gi kirikirikiri. Mais ti mairie ni so, déjà un, abaa gi ita ti lege. Ti lo aye nyen? I hunda lo ti lo ko ramasser, lo ga ni so, lo kpe na oto ti avoirie wala aye ni so, si lo ko ti ramasser asaleté aye kua ti lo. Azo ti sango ni, État e payer azo ngba ni. So ya pays, i ye ti aleke na i lege. I ye ti aleke na i acanalisation. Ti tene tangu Nzapa apika, inondation na ya ti kodro ape. Kodro aduti bien, azo avivre décemment. Mais ti tene e ke vivre na ya ti mbeni insalubrité, mais totale, aye possible ape? Problème ni aye ni. Bon, est-ce que azo so, ala e tene ala yeke aprofesseur, ala yeke peut-être wala afinancier, wala abanquier, wala agestionnaire, wala ta vrai diplôme la ala wara so? Ala ramasser adiplôme so na ndo wa? Parce que mo zo tongana mo yeke quand même na mbeni diplôme, mo so mo sara étude. C'est-à-dire mo sara étude ti mo convenablement, mo wara diplôme ti mo na lege ni. À un moment donné, c'est-à-dire mo yeke quand même na conscience ti tere ti mo, mo hunda tere ti mo, mo tene, mais ye so mbi e sara so, est-ce que ayeke na hauteur ti diplôme ti mbi, a na hauteur ti étude ti mbi? Ça, mo quand même na mbeni, mo, so conscience mo quelque part so e déranger mo. Même mo nzi ni, il faut mo sara ye. I baa Ngombe Kete. Azo atene non, lo nzi, lo nzi. Même si atene lo nzi, mais au moins lo sara na i mbeni kete ye. I ti na preuve ti nzi wo to na personne ni ape. Mais ti lo so lo yeke ka depuis bientôt 5 ans là. Anginza ni so ala yeke te, ala yeke ka ye ni so. Nyen la ala leke na i ka? Marché, mo pe tene mo gue vo nyama na marché central, angungu na ndo ti anyama na azo. Bon, aso to zo, même zo ate i to, zo ate i kono ape. Parce que kobe zo e te, gi Nzapa la e bata e. Impossible ape. Il faut quand même, merci ita. Il faut quand même ala rendre na i compte et tanga ti tene ti mbi. Et je finis là. Acentrafricain kue so mbi baa depuis ayeke i ndo. Même ambeni so aye i ndo ape, je pense que, je crois besoin gi élection municipale. La prochaine fois, il faut passer gi na élection municipale. Tongana ti lani so, ala voter aconseillers municipaux, et après aconseillers municipaux, ala voter, ala élire maire na milieu ti ala, ka so. Normalement, ça, au moins, so ni quand même d'accord na. Merci. Mais ti tene a ke nommer encore na ya so, pardon, i buki ya ti ala, ala za. Nakombo ti ala ni so, vraiment, tongana lo hinga Nzapa, fini aye so ti acampagne présidentielle so ye ga nde so, il faut même lo hasarder même ti tene lo tene ni candidat na mbeni ye ka ape. Pardon. I buki ye so. Ngba ti lo yeke ma ande. Merci. Merci. Imam, singila mingi. Ala kue ahinga tënë ti be ti azo, pensée, bi be ti amolenge ti kodro, ala ye si ye achangé, ala ye si kodro ti ala ague na dawa. Baa ayeke ndani lo so, azo ayeke pika singa, ala yeke pika singa na ndo kue, ala yeke pika singa ti fa bi be ti ala, ti fa vundu ti be ti ala. Ye so asi na ya ti kodro ti e ayeke nzoni pepe. E lingbi ti pika kate ti e na ni pepe. Mbeni ita wali laa ayeke iri ndo. E yeke mu lo tongana lo yeke mai, lo sara tënë. Allô? Bonjour, vous êtes sur la... E na ti na ndo ti répondeur, fade tongana lo yeke daa lo iri ndo senge. Il faudrait que e gue na élection municipale. Azo kue atene. Azo atene alingbi awe. Ngoi ni alingbi awe titene e gue na élection municipale, tënë ti so, trop c'est trop. Me titene asoro mo conseiller municipal, kanda mo na pialo. Kanda mo hinga so tongana mo ga conseiller municipal. Allô? Allô? Ita wali, fa iri ti mo, tënë ayeke na yanga ti mo. Iri ti mbi Marie Noël, madame Kouachi, mbi iri ndo na Nantes. Singila ita, tënë ayeke na yanga ti mo. Oui, tënë ti mairie so mo tene laso so, rapidement, ndo ti so, so ngangu ti ala ti tene si be mo fa so, mais vraiment, il faut Nzapa amû na mo ngangu ti mo sara na e lakue anzoni émission tongaso. Singila ita. Mbi ti ajouter tënë parce que tënë ti mairie ti kodro ti e so vraiment, e hinga ye so apassé na kodro ti e so ape. Mbi ti tene gi tënë na ndo tënë ti amariage so. Parce que ta mo sara mariage façon na mairie ti ka so, mariage ni ayeke wala 30 par jour, asamedi so. Ayeke par heure ti mariage na mo, amu na mo mariage na midi wala midi 30, mo gue mo si na mairie so. Mo ku, mariage amu retard. Asi mo gi na 15 heures, 16 heures. Même marié ni ade na ya ti oto so, yo ka agbi ti amu lo, amaquillage, aye kue kue ahunzi. Te baa devant ti mairie so, aga te jour ti mariage quand même, ayeke sara nzoni na photo ti limo ti, titene ala bata photo, ayeke sara nzoni na photo ti ala bata souvenir. Wa vidéo ti souvenir, baa na ti ala so, baa na sese. Aeau pure so, asachet, akarako. Ade mo baa service ti mairie na devant ti mairie centrale, na mairie ti Bangui. Titene me ini na mairie ti Bangui so, service so ayeke daa ape. So ayeke daa toujours ti mariage so. Mo baa salle ti mariage façon ti na hall so na clinique so. Même micro ayeke daa ape. Même micro, tene que maire la ka tene so, afamille ti marié, amariage ate kongo ka ngi, zo ka ma nga même tene so si maire ni wala adjoint maire la ka sara nga mariage atene ni ape. Saleté amu ndia ti gbagba ti mairie kata, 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 so samedi mariage la ke daa so. Bon, aservice de personne mairie ni, bon, ni la ke daa wala ke daa pe, aita ni kuri ti na ndo ni. Ti mo ti tambula na ti ville, mo ka ti baa poubelle, mo tene c'est pas la peine. Poubelle agombi so, poubelle adébordé. Donc, lo maire ni so lo tara bagi so, kua ti lo na kua ti nyen? Donc, to laso ngombe kete si, apigi lo, peut-être les conseils, avec les conseils, ça pe, et quand même, la télé 4 millions et demi wala 5 millions Centrafricains so, e continué ti buba buru. Mais c'est vrai, apeti lo mérité ça, peut-être lo mérité ça pe. Amera sewa tene ka tene la, ala amu lo parce que lo gue na Bamako, et puis lo mu, lo gue na peko ti gbia ti kodro. Mais ka tongana amu na récompense ni, lo sara ka kua kongu, c'est ton kua na ka na li ti na pe so. Aza mbi zo mbira place ti lo. Tongana e peut ti gue na élection, e élire un maire, bah, e fatigué. Tongana e peut ti gue na élection pe so, façon ake gi na ndio zo ti hinga, quand même, kota hinga ndo, wa fatigué, ngia. Ngombe kete ni, ato le peuple, lo ngba. E so lo commencé lo leke na ye, puis e avancé na devant, bâti na devant. Le maire asara ko tambula na kodro wande la baa comment bâti na passé. Mbeni tata e pare tata la di Bokassa ko paka lo ga lo sara kodro ti lo. Donc lo peut sara pare aussi, sara copier-coller. Donc vraiment qui te sara média du sort de télé, c'est ainsi sur la base, atene si mo gue na mariage, c'est pour ça que la famille soit mariage, mo gue baa qui me dit Bangui. Na comment ya ti azo chaque so apossible ape. Mais tu as fait ça, saleté, autre chose. Saleté, saleté, saleté. Na ti Bangui, na ya ti mairie ni, na ti Bangui partout. Donc vraiment, il faut gbia ti kodro ama émission so, ça peut avoir des solutions. C'est ça comme déjà ajouter à notre téléphone pour téléphone là, Rodrigo. Singila mingi ita, singila mingi ita wali. Merci mingi na intervention ti mo. Ala londo ti ma ita wali so. Ngoi ni alingbi awe. Nzoni monsieur le maire so tongana afomba lo si, asoro lo so aka conseillers municipaux. Lo ke ga lo ga na pialo. Tongana kodro ti e ayeke na nginza pepe ti leke gere ti dengo mandako so, e sara tongana ti ando. Tongana si na deuxième arrondissement. Titene asoro a conseillers municipaux ti deuxième arrondissement alingbi. Ague na ala na balabala ti Martyrs. Zo ni aluti na dawa. Azo so ando ye lo aluti na peko ti lo, adiko ala. Ayeke 1000 aza. Ti ti mo so ka so ayeke 200, lo ti 1000 ahon. Et puis c'est tout. Ti kungbi titene ANE asara so, apréparé so, ge la si ayeke mu ambeni azo ayeke ga ni na ye, et puis ye ni ayeke mbana, ayeke buba so. Ita, atene ayeke na yanga ti ala. Ala pika singa. Kerembesa akanga lege na ala pepe. Kerembesa amu tënë na azo kue. Ita, sara tënë, fa iri ti mo. Bara ala, Kerembesa. Bara mingi, ita. So Francis la, c'était Espagne là. Singila, singila ita. Merci, Kerembesa. Mbi mu temps ti mbi ti ma a-ita so kue intervenir par rapport na émission so ala commencé depuis la semaine so ahon so. Mbi pensé e tene tënë gbani. Laso ala hunda titene, en fait, e ga na proposition. Mbi ke commencer d'abord na partie ti proposition ni. Ti ti mbi, so mbi proposé. Nakombo covid so lo lango na ala na ndö ti gbogbo so ka so, nginza so lo nzi depuis so, ade lo te ni kue ape, ayeke daa. Ague amu lo, aza gere ti lo na nduzu, anginza ni so lo te so lo de ni, amu lo, abi lo na kanga, ti servir exemple na atanga ni. Tongana gbia ti kodro lo yeke capable ti sara so ni so ape, tongana ti so mbi manqué ka ti tene lakue ape, ça veut dire que mbeni ye ayeke na pekoni. Donc a-ita alondo ti évoquer ge, ayeke tene atënë ti élection municipale, mais élection municipale so, azo so aga na ndö ti kodro so, notamment lo gbia ti kodro, lo yeke ye ande daa atene asara élection municipale ape. Tongana asara élection municipale, mairie ayeke duti ande autonome. Mairie ayeke duti ande na main libre. Monsieur le maire so lo ga ande, lo kue lo yeke na droit ti servir peut-être selon durée ti mandat ni, peut-être ayeke 5 ans. Donc président, lo yeke na droit titene, en fait, lo mu ande décret titene azi ande lo ape, lo gue jusqu'à lo finir mandat ti lo. Donc ayeke azo ni so, ayeke amairie so na ala nyen so, aprésident ni na ala na ala nyen so, ala yeke yoro amaboko ti ala na ya ti aye ti anzingo anginza ni kâ. Donc, si bien que ape ande ti organiser élection municipale na mairie ape, parce que tongana a organiser ni, tengo ye ti azo ni so ayeke ande daa ande ape. E na ala kue e yeke baa, a-ita so alondo ti tene tënë ge, e za nga ambeni atënë ni na place ni ma. Mbi tene biri lawa ndo so mbi tene, monsieur le maire ayeke nommé lo par décret. Azo so lo yeke nommé ala so, lo hinga kua ti ala, lo hinga parcours ti azo ni ape. Monsieur le maire Nakombo ayeke zo so lo mu Socacig wala ye so so ti manga so na mbage ti ndo so, lo mu lo bi ni lani, atënë ahon na ndö ti lo. Bon, c'est parce que azo ni so lo na ala lani na ya ti azo ye so so ti a-élection ti a 0,1% so, ala ga aye récompense ni laa. Mais récompense ni amu nga na ala awe. Lo baa nga ni. Nga ngu oko ngu si atene kua ni alingbi nga ape. Lo mu nga mesure ti lo. Mais so ye azo ti nyen laa ayeke te ye ayeke huru nga lani ape so. Bon, ayeke tene na tënë Nakombo, ayeke Nakombo ni tongana tongana. Tongana gbia ti kodro lo yeke na peko ti ye so ape, Kerembesa, mbi yeke tene tënë so lakue, mbi yeke insisté, tongana gbia ti kodro lo yeke na peko ti ye so ape, mbeni mesure ayeke daa so ayeke mu ni. Mais ça veut dire lo gbia ti kodro lo yeke na peko ni. Mbi tene lani ndo so mbi tene, nginza so Nakombo ayeke te kâ tongana sinzi na mairie so. Ayeke lo na gbia ti kodro laa ayeke kangbi ya ni. So ayeke nga wala apresse wala azo nga laa alondo ade akongo wala nyen, tongana ti so atene azo atene ka tënë awe, atene ka politique laa azo asara so. So ayeke aministre ti lo so lo na ala asara kua. Ague asara enquête na ndö ti lo kâ. Taa ti so azo kue abaa ni. Bon, so ni so e yeke tene so e yeke tene ande ni. E besoin tene ngoro. Bon, a-ini so atënë ni ayeke na ya ti e, peut ti tene e bata ni, ngonzo amu e, e gue mu ngombe ape, ti ti ni so e yeke tene ni. Bon, Kerembesa, atënë so ala yeke dekongo ni na ti lango so ndo so na ala nyen so. E mo yeke ma nga mbeni azo titene azi yanga wala titene mbeni droit de réponse wala titene mbeni zo asara effort titene awara contact na ala ti gi ti expliquer, ti comprendre, ti faire comprendre ya molenge ti kodro ayeke daa ape. Ala kue akanga yanga ti ala. Donc ça veut dire que aye ni so ayeke réalité, ala nzi ni, ala te, aye ni so ala yeke nzi ni ye pe ayeke vrai. Et ala gue aleke tere ti ala, ala duti, ala yeke pika le ti ala tongana ti akata. So amara ti azo même mo tuku ngu na le ti ala, ngu ayeke wa ape. Et ala leke tere ti ala duti kua. Hein? So mbeni amara ti azo ti nyen laa tongaso? Tongana atënë so e yeke tene fadeso, si réellement fade azo ni so ayeke innocent so, ni mo fade ambeni azo adoit ti londo fade titene amanifester, ti éclaircir. Mais ala leke tere ti ala tout ala duti. Donc, c'est-à-dire, so ayeke ambeni ngoangoa ti azo so. Mais amu azo so na ndo laa aga amu aza ni na ya ti kodro so, hein? Bon, après ye tongaso awe, e yeke gue ande na élection. Oko azo so ka lani na tere ti Patassé. Ala mu Patassé, ala bi lo. Ala ga na tere ti Bozizé, ala mu Bozizé abi lo. Ala ga na tere ti ye so so ti Touadéra. Bon, Touadéra lo na azo ni kue lani na tere ti Bozizé, ala mu lo, ala bi lo. Bon, lo nga ti so lo ga nga na so lo ga président ni awe so. Lo mu nga mbeni mesure ma. Aye problème ti ya ti kodro so kue so atambula na gbe ti nez ti lo. Lo ke zo so lo ke premier ministre so lo gue na chômage lo sara 10 ans, 20 ans tongana ti atanga ni so si aga gbia ti kodro ape. Intervalle ti 2 ans, azo ti mbi. Hein? So mo maîtriser situation ti kodro ape. Bon, i ke tene ti so ni so i ga ti tene ni awe atene atene. Azo la ake manquer respect. Amolenge so ake na kodro ti amunzu ge so ake manquer respect na akota ti kodro so. Hein? I ke na président na ya ti kodro so. Zo la ake censé ti tene amu aresponsabilité ti lo. Bon, ake tene azo so ake nzi na ni na ni so. Mais tongana lo gbia ti kodro lo ke complice na ya ti ye so ape, lo kue lo ke te part ti lo daa ape, lo ke sanctionner ni. Il faut duti clair. Bon, aye tongaso awe angoro kekereke aga ti tene asara na ye, aga ti tene ague na élection. Aye, akua ti ala so e baa so. Bon, i acentrafricain ti ti ni ayeke gi tongaso, ala ngoro awe laso e gue na élection akiri encore aga, hein. Voter ni, ni ga na ala lege, voter ni, ni sara ngu, ni ga na ala ngu, voter ni, ni ga na wa, voter ni, ni sara so. Aso ni so ahunzi awe. I ke encore na culture ti so ape. I na culture ti résultat. On en a assez. Azo so kue e baa kua ti ala. Kete aposte ti ministère amu na ala ni ala arrivé ti tene agérer ni ape. Ala mu responsabilité ti ala ape. Si acentrafricain 5 millions d'habitants la ala ga ti gérer ni. E baa exemple na ndö ti gbia ti kodro. Baa exemple na ndö ti gbia ti kodro Touadéra. Lo ke lani premier ministre, lo na Bozizé asara lani ka tongana si aye ni ague lani ka aga kirikiri laso si aye ni ake gue na ni hinga koli ti na ni ape so. Tongana lani lo ke zo so lo ke aidé lani gbia ti kodro, i ke si lani na niveau so e daa so ape. Bon, baa exemple ni na le ti zo. Bon, na mbeni yanga ti kodro atene, kamene so afa kome. Mo baa kota zo atene, boro so mo baa so il faut mo sara ni alingbi na li ti mo si mo yo kungba nzoni. Mais tongana gbia ti kodro lo ga, kamene so mo baa so ake nzoni ape. Ngba ti intérêt ti kodro. Ni baa ti ni lani baa ni tene, ngende ti gbia ni so ake poste, comme aye poste ti premier ministre so lani ni ke tâtonner lani daa na ni so. Mais ni ga, boro ni so alingbi li ti ni ape. Amaseka ke daa, pardon, ala ga, baa mbeni kamene na so ape. Tene na so, ah, baa boro ni so alingbi li ti ni ape. Mais ambeni amolenge ti kodro so ake na ti bro, amolenge ti kodro so ala peut ti ga ti tene aidé ni ayo boro ni so, ti sara mieux que ni. Lo zia lege na ala. Ka azo ala ke na mbeni hauteur ape, mbeni ye ake daa ape, mais ala ke gbu gi ni gi, ala ke gbu. Mais so mara ti azo ti. Eh? Ala ke sara ye, azo ake ke na ala. Lo londo gi na aye ti accord ti Khartoum so alondo ge ague. Amolenge ti kodro ake te kongo laso ake tene accord ti Khartoum so, molenge ti kodro aretrouver tere ti lo na ya ni ape. Même mbi so mbi ke tene tënë so, mbi retrouver tere ti mbi na ya ni ape. Accord ti Khartoum so, président ti kodro so, lo ka kodro so. Donc fade na ya ti mbeni kodro so acentrafricain ka so ake changer. Lo na azo ti lo so lani ahon na ala na Khartoum ka so après, aye so après accord ti Khartoum so, ala ngba ka gi république ti ala ala hon daa. Mais dommage que i acentrafricain ni, i ke nga gi ambeni azo so, i ke gi tongaso. Mo zo azo atene azo, na ndo ala lo ma lakue atene azo so atene ake arebelle, zo so ake rebelle lo gbu ngombe. Lo hinga ngombe ti ni so la ake protéger ni, ngombe ti ni so la ake mu na ni kobe ti yanga ti ni. Mo ga laso mo ga ti tene atene, il faut ague na désarme, il faut ague gi na désarme ti tene ague amu 15 000, 20 000 francs na zo, so zo agbu ngombe lo ke ga 1 milliard. Mo tene zo so ake facile ti tene lo déposer ngombe. Et laso gbia ti kodro lo ke fier atene accord ti Khartoum so a réussir, même s'il s'agit tene a refaire ni, ni ke refaire ni avec quoi? Ala baa nga ti so ma. Bon, tongana ti so e ke kui so, problème ake daa ape. Mais lo mu nga na e ngu na wa, e wara nga wa e ke lango na ni, e wara nga ngu e ke nyon, tongana azo ni aga fâ nga e awe, amu nga kua ti zo ni ague azia na frigo, abata nga ni tene akpengba si bien ni ague alu. Mais ka zo ni ake fâ e, e ke wara ngu ti nyongo ni ape. Mais e ke gue ti, mais so kodro ti so ni, mais bon, ye so Kerembessé mbi pensé na fâ si na bisi na mbeni niveau so Kerembessé, mbeni ye ti tene, e tene na ko mbeni tene ti diku, gba ti tene ti gue daa. E kue e baa réalité ti aye so ake passé. Mbi hinga baa ita so ana kodro wande so, ala sara ngu ake gi lani ala hinga réalité ape. E na lo a Touadéra so kue e kpe lani gue lango lani na aéroport Bangui M'Poko so. E gue lango na aéroport Bangui M'Poko so, ati ti lo nga, bon, lo ke ti lo na aye statut ti lo nde, si amu lo lani ahon na France so, e lango lani na ye so, pasi so e baa lani na ye so. Ake Touadéra so la alondo fade ti ga ti mu agroupe rebelle so aga na ni na ya ti palais ape. C'est impossible. Lo so fade même na ya ti aye so fade apassé so, ambeni agroupe rebelle so même lo ma tene baa ala yeke na mbeni kodro wande, lo yeke sara tout possible ti coopérer na kodro so tongana récupérer ala. Ala rendre compte, ala purger peine ti ye so ala sara so. Lo baa ni lani na le ti lo bien. Si lo mu lege lo hon, e na ala kue e jouer lani film so ape. Bon, ti lo lo hon, e laa e hunzi tanga ti film ni. Bon, mara ti aye tongaso awe, lo londo ka lo ga, lo ga na e na ambeni apolitique ake tene atene kirikiri. Ake fâ e na mbage, e ke wara ngu ti nyongo ni ape. Ake na ye so. Bon, tongana lo maîtriser nga mbeni partie ni nde, soit sécurité nul. Na côté ti so ti développement, ta kete ville ti Bangui so, kete ville ti Bangui so arrivé ti tene alimenter ni, arrivé ti tene amu ngu na 1 million d'habitants so ayeke na ya ti senge ville so ape, si ga ti tene ande tene ti kete kodro so ape. Bon, ye tongaso la si ala ngoro ande ti ga encore ti tene akiri encore agouverner RCA so 623 000 kilomètres carrés so. On en a assez. On en a assez. Ala tene na Gouandjika atene, aye ti lo so lo ke uru, lo ke ti ka, lo ke ti ge, lo ke sara ye ti lo so, i ajeune so, i amaseka ti faso, i ke tongana ti kozo encore ape. Lo laa lo gue na devant ti ye so ti KNK so, na moment ti avancée ti aSéléka so. Lo laa lo hunda lani so tene amu lani ngombe na e so ape. Tongana lani, tongana ye so na régime ti ye so, tongana lani tene Bozizé atoka lani yanga, tongana ye so, tongana lani ayeke ape. Gouandjika aga imposer atene il faut amu ngombe na e lani. Parce que lani na moment so arebelle ape, na moment so amilitaire akpe lani, amilitaire surtout, hein. I tene non, i ti défendre kodro ti. C'était comme ça, i gue jusqu'à na niveau ti 4e so, i tene non, amu ni ngombe i défendre kodro ti. Kua ni so e ke kui. Gouandjika alondo lani kâ. Aga tene atene aga mu ngombe amu na ya. Heureusement Bozizé ake lani. Et laso ala ngoro awe, ala sara ye ni na tere ti Bozizé. Ala sara ye ni kâ ala bi lo awe. Laso ala kiri angoro na tere ti Touadéra. Azo so na tere ti Touadéra so, lo na ala kue ala hinga bien, lo hinga ala très bien. Ayeke azo so lani ala nyon mene ti Bozizé, lani ala nyon mene kâ. Laso ala kiri encore angoro ala ga na tere ti lo, ala ga nyon mene na tere ti lo. Ayeke azo so nyon mene. Agroupe ti azo so si lo na ala gue asara réunion récemment so, ayeke tene covid-19 ayeke kâ, a interdit ti tene azo abongbi tere. Ala londo ala gue abongbi tere, tongana ka ambeni azo nde aga problème. Gouandjika lo gue sara ye ti spectacle ti lo so, bon, lo ke quand même conscient. Lo mu amasque so lo yu, ngba ti covid ni so, covid ni so. Baa azo so lo na ala asara réunion so. Tango baa azo so kâ mo lire na ya ti face ti ala. Ayeke ambeni azo so ala yeke na mbeni projet ngba ti kodro so. Ayeke azo so ala buba kodro so depuis, depuis. Baa ala lango angoro na zia na mizo. Mo baa ala même taa ngu tongaso. Mo tuku na le ti ala, ala yeke pika nga le ti ala ape. Mo baa le ti ala, le ti ala tongana ti kada. So ayeke amara ti azo ti ala. I ke continuer gi na ni tongaso. Merci, ta. Merci. Merci. Ngu so Nakombo lo na Touadéra, na ye so na Touadéra ayeke responsable. Ana ala tout. Lo na Nakombo na anginza so ayeke nzi so, Touadéra ayeke responsable ni. Politique so e fatigué na ni awe. I ke ku ala na l'élection pekoni so. Hein? Na ye ni so lo na Nakombo na so. Ti mbi so, mbi ke mo ka ti tene lakue ape, ayeke na ya peuple centrafricain ti mu responsabilité ti e. Amara ti ye so aga so, ti dégager, adégager na azo ni so tout. Abaa mbeni molenge ti kodro so lo yeke responsable, lo yeke zo so lo yeke censé ga mu maboko na kodro so, lo ga lo mu maboko na kodro so. Hein? Na ya ti KNK ajeune ayeke daa ape, na ya ti MC so kâ ajeune ayeke daa ape, na ya ti atanga ti ambeni aparti so, aRDC so ajeune ada ape, gi oko ala so, ala buba kodro so lani, ala kiri encore abuba laso encore na génération ti gi oko ala so, non, alingbi o, alingbi o. Merci. Aye ni arrêté tonso, i ke tene gi tënë ni lakue anyen tonso, na ye so résultat ayeke daa ape. Il faudrait que ya jeunesse mu responsabilité. Alingbi o. I besoin mbeni république so mo gue na ndo, héritier RCA. Na kodro so mbi da ge so, tongana ahunda mo, mo centrafricain, kodro ti mo, mo tene baa république so atene RCA ni so ando. Mo tene pays de Bokassa si aespagnol so acomprendre mo. Mais so mara ti ye ni la tonso. Hein? Atanga ti azo ni so, adu ala na mbage ti devant, i adu i na mbage ti peko. Non, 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 il faut, ça suffit. So ayeke ti buba la, Touadéra na azo ti lo ni so lo mu so, lo hinga ala, pourquoi lo mu ala lo zia na ye so? Si ala yeke ga na désordre. Donc, lo na ala na ye so ala sara so, ala yeke responsable. Ti commencer na ni ayeke monter ande jusqu'à na régime ti Kolingba. Azo so asara so na kodro so, ils vont rendre compte. Ala yeke rendre compte ande na peuple centrafricain. Merci, Kerembese. Vraiment, merci. Merci, ayeke na ndö ti tënë ti ita Francis si limo ti e ti laso ahunzi, e yeke mu encore mbeni azo pepe, e gbu gere ti atanga ni, e ti bi na mê ti ala, tënë so kue ala baa ita ayeke tene, ayeke ye so a iri ni na yanga ti mbunzu Poto atene coup de gueule. Akota azo ti kodro adoit ti mu atënë ti peuple centrafricain, tënë so kue azo ayeke tene ge au sérieux. E sara limo so na ndö ti Kerembese TV, ngbanga ti so ala kue abaa, tongana e sara na ndö ti Facebook, lango oko, lango use, akiri na gbe ni, alinda gbe ni awe, il faut ngu oko si asigi. Mais e sara gi na ndö ti Kerembese TV. Mbeni ita wali ayeke iri ndo, e mu lo. Ita wali, e zengba mo. Bara ala si Kerembese. Bara mingi, tene ayeke na yanga ti ala. E mu na ala singila mingi na émission ti ala so. Singila. E bi kongo mingi mingi na ndö ti ala, na initiative ti ala. Singila. Na courage ti ala. Singila. Ma ti so ala hinga mbeni toli ti amunzu atene ka atene, si jeunesse savait et si vieillesse pouvait. Ouais. Mais laso ngia ti mbi asi na ngia, ma ti so mbi baa que jeunesse centrafricaine ayeke na nduzu. Ta tene. Jeunesse centrafricaine amu conscience ti ye mingi. Avenir ti kodro ti lo. So amu ngia na be ti amama ti RCA. Ma ti so ala hinga Kerembese. Exemple ti thème ti mairie so ala mu so adéfinir déjà cartographie politique ti RCA. Parce que capitale ti kodro ayeke miroir ti kodro. Tono so biri ita Régis Sikangba amu exemple ni lo tene Bangui ayeke poumon ti RCA so, mbi, mbi tene Bangui ayeke miroir ti RCA. Ma ti so tongana ala baa exemple ti Nakombo so depuis biri e yeke tene ngbii nga si ayeke daa ape. Ita koli so asara fade tënë fafadeso, biri lo intervenir mbi ma lo ngbii, mbi ma ambeni gbani. Ala sara gba ti apendere proposition daa. Ni laa asara si mbi ti tene mbi kiri na peko ti gba ti tene ape, ti mbi ake kete wango. Parce que be ti mbi asi na ngia mingi na tënë so mbi ma. Ala tout unanimement e arrêté principe ti élection municipale. Oui, élection municipale. Mbi ma ambeni a-ita tene il faut ka zo ni aga luti apotentiel candidat, ni aga fa programme ti ala. Mais ala hinga, a-ita kerembe se, c'est pas tout. Que titene mo zo mo ga mo fa programme ti mo, mbi yeke na projet ti so, mbi yeke na carnet d'adresse, mbi yeke na aye so. Ala baa répercussion, répétition ti a-erreur so e yeke sara na ya ti choix ti ahomme ti kodro ti e so. Ayeke ma ti so e yeke mu ala sous forme ti cooptation. Parce que camarade ti mo, connaissance ti mo, beau ti mo. Alingbi mu lo, tono so ala tene récompense politique. Zo ni alondo na ndö ti néant. Mo mu lo du jour au lendemain, mo za lo na ndö ti mbeni ngangu poste so alingbi na kate ti lo ape. Et tono so e yeke ma ka na Bangui, azo ni politique ni aga gi raccourci titene mo ga riche. Donc tono mbi yeke na proximité na gbia ti kodro, mbi yeke viser gi mbeni place so nginza ayeke daa. Objectif ti mbi aye titene e na mai ape, me aye titene mbi gue mbi bi gi maboko na ya ti bozo, mbi wara da na ya ti dimanche oko, mbi vo auto use na ya ti lango oko, et cetera. Donc ambition na vision ti essor ti kodro ni ayeke daa ape. Baa définition ti mairie so arésumé ye so kue a-ita yeke tene depuis biri si mbi za nga kete ngu na yanga ni so laa. Merci. E yeke na critère ti choix ti adirigeant ti e ape, alondo na gbia ni jusqu'à dernier chef de service. E yeke na principe ti échelon ti ya ti kua ape. Mo zo mo londo laso wala mo yeke stagiaire, du jour au lendemain mbi bombarder mo, mo ga DG. Mo sauter acap ti aye mingi. Amu zo na quartier wala zo ni ayeke enseignant, mbi mu lo mbi gue mbi za lo na ndö ti mbeni département stratégique. Bien sûr ti aministre ni ambeni azo ayeke tene ande atene ayeke poste politique. Mais mo ga ti mu zo ni na poste politique ni, mo baa nga moralité ti lo, mo baa nga parcours ti lo. Hunda tere ti mo wala lani, anommé lo lani wala mbeni DG wala mbeni chef de service na mbeni domaine, rentabilité ti lo ayeke nyen? Si fade mbi za lo na kota ndo so mbi gue ti za lo daa so, mo yeke gbia ti kodro. Mo ga ti nommer zo ni, mo hinga mo tene mo yeke na mbeni programme, na ndö ti base ti programme ti mo ti société, projet ti société ti mo laa si asoro mo na ndö ti kodro ni. Mais zo ni so ni mu lo ni za lo daa, est-ce que lo yeke gue ande titene lo appliquer ye ni so ni besoin, puisque au bout de 5 ans ni doit ti rendre compte na peuple? Ala baa, donc gi ti fa kete exemple so, gi kete yanga ni laso. Donc ti fa que e yeke na kota problème ti management ti azo et puis choix ti aresponsable ti e dans l'ensemble. E yeke baa moralité ti azo ape. Ce qui fait que anommé mbi, par exemple, anommé mbi, mbi si awe, il faut mbi mu gi amba ti mbi azo ti nzi, parce que mbi na ya ti be ti mbi, mbi yeke conscient que ye so mbi yeke sara ayeke nzoni ape. Donc il faut mbi mu azo ti nzi na tere ti mbi, tono so aconsoler mbi, mbi yeke na assurance ka e kue gi aclub ti nzi laso. Mbi yeke te, mbi mu mbeni na mo, mo kue mo yeke te, e duti solidaire, tant pis pour les autres. Baa ye so kue ayeke fa kodro ti e so laa. Mais tongana depuis so ala initié a-émission ti ala, vraiment be ti mbi asi na ngia, parce que mbi tene il y a espoir. Mbi hunda na a-ita ti mbi, amolenge ti mbi ti diaspora, tout. Ala hinga akodro wande so e yeke tambula da so, il faut aduti tono école. Buba kua ayeke da ape. Même mo yeke balayer lege, mo yeke éboueur, wala mo yeke sara kua na nzene nzene kua ti nyen, sara ni mbirimbiri, parce que mo hinga mo tene finalité ni aye titene mo gue mo appliquer ni na ya ti domaine ni na kodro ti mo. RCA e tono da so e doit, a écrouler, e doit titene e reconstruire. Donc a besoin maçon, menuisier, plombier, zo ti fungo mbutu, ye tout e besoin. Donc chacun zo oko oko na ya ti corps ti métier ti lo, lo doit ti appliquer tere ti lo, puisque e faillir na système éducationnel ti e awe. École ati. Tono so mbi ma ambeni a-ita ayeke tene depuis, kota aprofesseur na adocteur laa na li ti kodro. Mais baa gi état ti école, jusqu'à laso amolenge angba ti duti na ndö ti abrique na ya ti aclasse. Amama ti ala biri ayeke parcourir 3, 4 kilomètres ti to ngu, ti ga ti tingo keke ti wâ. Mais pasi so amama abaa so, jusqu'à laso, kamene agbu ala, baa ala yo aveste, ala e tambula na ya ti akota auto. Ala yeke ti nga gi na ya ti du na ahon na ni, mais mama ti mo angba ti lango na ya ti da ti pere na kete kodro. Fierté ti mo zo ni na kodro ni ayeke so wa? E tambula na kodro wande. Ah, ni la, je suis ceci. Tono so mbi ma fade mbeni ita atene, tu me connais. Donc vraiment, mbi pika gi sako na ndö ti a-ita amolenge ti diaspora, ma ti prise de conscience ti ala. Merci mingi. Zonga, ça ne sert à rien. E si na mbeni ngoi so constat ni ayeke catastrophique. Fadeso aye titene e za énergie ti e tout, e composer, e fusionner synergie ti e, ti baa nyen si e peut ti sara ti changer adonne ni. Parce que encore angasa ti azo ni ape. Merci. Donc gi kete contribution ti mbi laa, Nzapa abénir a-ita so kue a intervenir, Nzapa amu na ala ngangu na intervention ti ala. Ti critique ni ala yeke ma. Mais quand il y a critique, c'est que mo yeke na ya ti droit chemin. Mo persévérer gi na ya ni, Nzapa laa si ayeke honorer mo. Atene ka tene, les grands hommes rentrent dans la postérité une fois qu'ils ont quitté la terre. Merci. Donc acte ti mo Nzapa ayeke mu na mo tene. Mbi bara intervenant so kue, a-auditeur kue, mbi mu na ala singila. Merci mingi. Ita wali, na pendere tënë so mo tene na sagesse ti mo, mbi pense azo ama mo mingi. Tënë so ayeke ngba na ndö ti Kerembese. Ayeke gue de génération en génération, azo ayeke ma. Ahinga so na ya ti kodro ti e, na ya ti dunia mobimba, azo ayeke daa. Mbi tene fade na ala, fadeso ye ni ayeke na ndö ti YouTube, Kerembesitude. Donc mo gue gi na ndö ni mo baa ni. Ayeke wende pepe, ayeke gue na ndö ti, même si ayeke gi 10 personnes laa aga na ndö ti Kerembesitude, e yeke za ni. Parce que après 10 personnes so, azo apeut ti baa ni jusqu'à 15 000, 20 000, 1 million. E préféré so que aspectacle ti ndö ti Facebook. So mo sara limo, azo ayeke ga 400 na mbeni, na gba ti acommentaire, et puis 2 jours après ali nda. Parce que ti azo ti Bangui atene, oh, ye ti ala ti ndö ti Facebook so, gi 2 jours après, mama ako tene ape. Ayeke na ndö ti YouTube. Ge so, ayeke zi ape. Donc zo apika gi Kerembesitude actuellement so, tënë ti Kerembesitude, même a-ambassade ndo tout gi tënë ni. Apika gi ni awe so ague gi kâ ayeke baa ye ni kue. Mbi ti rassurer amolenge ti kodro kue so ayeke ge, so ayeke mai, na ala so ayeke ga. E yeke sara kue titene Kerembesitude aduti palasi so amolenge ti kodro ayeke pika lisoro na ala so kue ayeke awaporoso ti kodro. Na ala so kue asara nzoni ti gue sara nzoni na ya ti kodro, wala ala so ayeke sara nzoni na ya ti kodro. E yeke ga na azo, awaporoso e yeke ga na ala. Ala so kue aye ti sara tënë, lege akanga na ala pepe. Tongana Barkes Ngombe Kete amai, mbere mokonzi ti dagbata ti Be Afrika. Lo ga, lo sara tënë. Azo aye ku ti ma lo, azo aye ti ma lo. E ke hunda na lo tënë. Tongaso e lekere ni, ti yanga ti sango ayeke daa, ti munzu poto ayeke daa. E pika yanga ti franzi, e tene sango. E hunda lo atënë kue, lo londo lo ya ni, zo kue ama. Wala lo mu yoro si lo sara kua ni lo réussi. Bon, place ti yoro ni so, nganga ti lo ni aye to e. Nganga ni akono mingi, ka lo fa nga place ti nganga ni. Na ye so so, na kombo titene, na kombo kue ague amu nganga ni. Oui, ita sewa. Oui, bara ita, bara si ita yo, oui. Merci. E ti ala ita. E ti mbi Justin Alex Serifio. Na ndö ti so ayeke Céleste mbi bara ala kue. Bon. Juste, mbi hunzi kue, mais mbi mu nga gi amo ni yo mo tene nga gi tene. Donc mbi kanga yanga ni awe, mbi mu amo. Ah, ok, pardon. Merci beaucoup. So na mbi tene. Mbi tene, tene so atene so apika be ti mbi mingi parce que ti tene e londo na mairie ti Bangui, ti descend juste na mbege ti yanga ti ngu, ti gue na wi so, radio. Mo londo na mbege ti radio, ti gue na quartier Lakouanga, ti gue na quartier Saïdou, Saïdou. Mo baa état ti quartier, déjà ti centre-ville déjà. Mo baa déjà état ti quartier, kamene ti tene mo tambula da asara mo. Et puis le monsieur, lo ke, s'il vous plaît, lo ke maire, lo ke so président ti amaire ti Afrique en général. So ala, e lingbi, lo so kamene amu lo ape, lo ga président ti amaire, mais kodro ti lo wani. E baa état ti kodro ni. Mo si na ya ti amarché. Mo baa état ti amarché, mo baa saleté. Azo atuku saleté na ndö ti lege ngbii. Zo apeut ti te kobe ape. Mo peut ti, il faut mo kanga hon ti mo si mo sara ye so so. Heureusement, coronavirus ni asi na e, ada si ti ala e vraiment ape. Ti ape so, azo ayeke kui. Ayeke mbi ti kamene, na temps ti Ngombe Kete so, ala, azo mingi asouligner tënë ti Ngombe Kete fade so. Ayeke vraiment, mbi, na temps ti Ngombe Kete mbi gue, mbi sara demande na mairie. Mbi yeke mara ti so ti so ape, mbi yeke ti parti politique ape. Na mbi yeke na camion benne so mairie aloué, ayeke ro asaleté. Na ya ti amairie, na ya ti amarché, na ya ti aso so, ahôpital. Asara ye so so. Mais mo si actuellement na mairie, na ya ti gbata ti Bangui. Mo baa kamene asara e. Il faut que Centrafricain, e ke azo ti pika wo kate. Il faut na azo que non, e ke Bangui la Coquette so. Mais ayeke ti mawa. Mais vraiment, gi kete contribution so mbi ti tene laa. Il faut que achanger, mentalité achanger, parce que ala yeke na idée ti tene à chaque fois, aye aga awe, nduru, e so, élection aga nduru awe, ala ga na at-shirt, ala vo ataba, ala vo angasa, ala kpe loro na lege ti Mbaïki ti baa marabout, ti tene aleke alege ti so akanga li ti azo, mais maintenant li ti ni akanga encore ape. Merci. Maintenant, Merci. En tout cas, merci, merci mingi. Beaucoup. Ah, c'est gentil. Mbi ti rassurer a-ita kue. Mbi yeke ngba gi mbi. Kerembe si ayeke ngba gi lo. Aïe, a-ita ngba ti iri ndo. Ita, mo raccrocher ka ti tene e mu mbeni ita so si. Merci. Oui, allô? Ita, mo fa tere ti mo, mo sara tënë na e, e kanga téléphone ni to so e sara conclusion ni. Merci, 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 Karo, mbi ke ma émission ti mo so pendere mingi. Même kongo so e ti bi na li ti mo so la, si mama so abi na li ti mo so. Même kongo so e ti bi na li ti mo so la, mama so abi na li ti mo so, Nzapa abata mo. Singila. Émission so mo ke sara so, baa, laso azo ake ma ni de partout. Mbi pense lo gbia ti kodro ni lo ke ma. Même monsieur le maire ni lo ma. Mais na tango ti e lani so, tongana atene monsieur le maire ayeke zo so ayeke zo ti leke kodro. Hein? Amonsieur le maire so fadeso ake mu so ake amonsieur le maire ti li ti. Mbeni so aga lani so ngumbe kete so lo sara kua. Quand même, e baa quand même kua ni kete. Mais lo so lo ga na peko ni so, Nakombo, molenge ti Gbaya so, mais c'est un voleur. Et puis lo hinga kua ape, lo hinga kua ape. Baa ya ti gbata ti Bangui, hein? La biri so mbi ma mbeni ita so asara tënë ti tene, il faut que amu autonomie na chaque arrondissement, so ayeke tënë so mbi ye ge ni. Parce que tongana amu na ye nde nde nde, X, Y, Z, ala ga sara kua ni, fade ayeke ga tongana mbeni ti défi. Zo so ayeke tene vaka ti ni ahon mba ti lo, zo so atene vaka ti ni ahon mba ti lo. Ye so ape ti gue na devant. Mais so si acentrer ye ni kue, aza na ndö ti mbeni villageois so si lo hinga ndo ape. Amu lo aza lo na ndö ti mairie so, e yeke kui. Ambeni amalade ti akobela, ambeni akobela ti angungu so ayeke wara so ayeke ngbanga ti lo. Ngungu ape ti duti na ville tone. Ville, centre-ville, so azo aga ayeke gue na centre-ville, ngungu ape ti duti na tone. Aza na quartier quand même, atene he, ngungu na ya ti quartier. Mo linda na ya ti ville, même na ngoi so mbi yeke tene na mo tënë so, mon frère, tongana mo ga na ville, mon fils, mo baa ville, mo tene non, tu te trouves. Mais wala yoro la lo sara si mbeni ita so atene amu lo, lo la lo président ti amonsieur le maire. Peut-être que azo ni abaa mawa ti e, atene a ti sara confiance na e ngba ti mbeni yema, hein? Koli so ahinga ndo ape. Imaginez que na Afrique lo vo moto, lo vo camion na Afrique, ti ga na ni na Afrique. Aba vini de lo na Afrique, mo na moto wa, ata mo ndu keke si mo vo ko na Afrique. Tandis que mo tene na to ka tanga ti mo ape, moto ni alondo na point A, ake si na point B, awa ba gare. Non, mais c'est dommage, hein. Merci so mo mu mbi so, papa. Mo téléphone mo ke hunzi, mais bon, merci so mo mu mbi so. Mbi téléphone tena, merci, merci, baba ti, merci mingi na ala. Singila, ala londo ti ma, so ake baba ti ala ma nga gi go ti lo na nengo ti lo na aye so kue so e mu singila mingi. Ake amaseka nga la ake intervenir ape, akota azo, azo kue ake intervenir na ndö ti kerembese. E mu singila mingi. Si ti hunzi na ni e tene e zi le ti e. Amenge ti kodro ahunda titene e gue na élection. Angoi titene asoro zo alingbi awe. Tongana ti so ita wali so alondo sa tene ge, yaya ti so ala ma mbi hunda fade lo fa iri ti lo ape, yaya Judith so lo sa tene gi fade fade so ahunzi so. Lo tene ake nzoni e sara ange na profil ti azo ni. Parce que projet zo kue ayeke na ni, mais il faut profil ti zo ni. Zo ni ayeke ga mo hinga zo ti sérieux na sarango ye ti tere ti lo. Rigueur mo ke hinga ni. Barkes afa tout de suite que lo ga ti sara kua, et zo kue abaa sérieux ni, lo aboutit. Mo ke ma iri ti lo na ata mélange so, wala lo gue, en plus ti kua, agbu lo na da ti mbeni wali, atuku tuku ye na tere ti lo, ati mo ke ma so pepe. C'est-à-dire que sérieux amu peko ti lo na ya ti kua ti lo. Centrafrique ayeke na besoin ni, titene kodro ti e ague na dawa. Centrafrique ayeke na mo titene mo sara choix ti mo. Fani mingi mbi na mo, e ke sara, e ke soro azo gi na ndö ti songo ndole, gi tënë ti yanga, e tene baa zo ti sérieux. Après ti ngangu aga, e ke dema. Kota tënë so kue e lingbi ti retenir na ya ti e so, tere ti mairie aso. Lo yeke na kota kobela, kobela ti gasuruma. Zo ayeke na tere ti lo pepe. Ayeke tongana maseka so, azo abaa avenir na tere ti lo pepe. Il faudrait que e mu na lo avenir. Il faut apeuple amu na lo avenir. Ayeke na e titene e soro zo titene amu maboko na maseka so ayeke mairie de Bangui. Angia ti akasa ahunzi awe. Atene titene zo ni aga gi nginza ti kango ye, ti gi ti wara gi aye, ahunzi awe. Il faut zo ni aga ti sara kua titene mairie ti e alondo ague na dawa. Tono Barkes asara, lo nga lo pe ti sara, mbeni zo so aye ga ape ti sara. Ala akuta azo ti kodro ti e, ala arrêter asystème titene o, ala gue na amarabout. E ma tene na mbage ti Merika so, marabout ti ala ni ayeke na mbage ti Sénégal. Ala arrêter aso, so kue so gi awataka, aye ti mawuru laa. Titene a handa mo, asuti la mo na ya ti sembe ti ngawi, atene baa, après, non, mo hinga ni awe so, marabout ti mo ni ayeke ye so ayeke na ya ti li ti mo, et puis na principe ti kua ti mo. Mo hinga awe mo sara ni. A handa ala, ala yeke za ye na milieu ti pembe ti ala, ala yeke gbu ye na maboko, tongana nganga ni atene mo bara zo, to so mo bara lo ape, et puis mo ke ti bara azo so mo na ala ayeke na nzoni collaboration. Non, ala za ni. Mbeni nganga ti hongo kua ayeke dape. Kua ti mo amu na mo, mo sara ni na legeni, baa vrai nganga ni laa. Lango ti kekereke, Kerembesse ti kekereke ayeke na 21 heures na français. E ke wara mbeni menge ti kodro so lo ke lani na ya ti direct, lo ke lani directeur ti renseignement na kodro ti e. Lo ke ga titene na lo pika patra. Abira so asi na kodro ti e alondo tongana nyen? Ye ni apasse tongana nyen? E ke londoro ya ni. Ala yeke ma lo. Ayeke na yanga ti mbuzu poto. Ala ga gbani gbani. Ayeke permettre na ala titene ala hinga situation ti kodro ti e. Comment est-ce que renseignement e fonctionner na ya ti kodro ti e? Parce que e na ala e yeke mingi so e yeke dema tere ti e. Tënë ti afiche, afiche so ayeke sara na ndö ti azo anyen so. Faut e hunda. Ye ni ato nyen? Renseignement ni laa. Wala renseignement ni ato nyen? Lo ga ti tene lo tene. Baa ndani lo so e tene na ala e tene, ye ni kue na ndö ti YouTube ayeke sérieux. Ayeke kua ndali ti kodro ti e. Et puis ayeke ngba titene azo abaa ni lakue lakue. Aduti ti mbi, mbi tene na ala singila. Singila so ala ko kapa gbani gbani, aga ama tënë so e tene. Singila so ala pika singa mbage na mbage. A-ita koli na a-ita wali kue so apika singa, e mu na ala singila ndali ti participation ti ala. Ala awalondorongo sango, singila mingi so ala londoro ya ti sango ni ngangu. Mbi tene na ala, e na ala e ko kapa kekereke gi na 21 heures. Parce que ye ni ayeke be na yanga ti mbuzu poto. Ti sango ayeke chaque mardi na 21 heures na ndö ti Kerembesse. So ayeke Facebook. Mais atanga ni kue gi ndö ti YouTube. Même information ni ayeke to, ala ga na YouTube gi. Mo so mo sara nzara ti nzoni information mo yeke gi pekoni. Ayeke information ti qualité. Ayeke ngangu kua. Donc ayeke gi na ndö ti YouTube gi si e yeke sara ni. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala. Singila.